127 chu na tandoꞌ Sara. Jnda̱ chii tueeⁿꞌeⁿ tsjoom na jndyu Hebrón, waanaꞌ ndyuaa Canaán. Abraham tyocantyjeeⁿꞌeⁿ tsꞌoo Sara ndoꞌ jeeⁿ tyotyꞌioom cantyja na tueꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ. Jnda̱ chii teicantyjaaⁿ nacañoomꞌ tsꞌoo Sara, tjaaⁿ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ hititas na cwicꞌeⁿ joꞌ joꞌ, tjacatsoom nda̱a̱na. Meiiⁿ na cweꞌ macꞌa̱ⁿyaya naquiiꞌntaaⁿꞌyoꞌ, sa̱a̱ canda̱a̱ꞌyoꞌ cwii tseiꞌtsuaa cha na joꞌ nntyꞌiuya tsꞌoo scuya. Cwii nayaꞌñeeⁿ ta, candiꞌ ñꞌoom na nlꞌuuyâ, jâ nquiuuyâ na ꞌu cwiluiindyuꞌ tsꞌaⁿ na jnda̱ tjeiiꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ chii catyꞌiuuꞌ scuꞌ naquiiꞌ tseiꞌtsuaa na yati. Ee meiⁿcwiindyo̱ jâ xocatso na tisꞌa na nntyꞌiuuꞌ scuꞌ naquiiꞌ tseiꞌtsuaa ꞌnaaⁿꞌ. Xeⁿ na mayuuꞌcheⁿ na lꞌue nꞌomꞌyoꞌ na catyꞌiuya scuya ljoo, quia joꞌ calꞌaꞌyoꞌ cwii nayaꞌñeeⁿ, canduꞌyoꞌ nnom Efrón jnda Zohar, na cajna̱a̱ⁿ tsueꞌtsjo̱ꞌ na jndyu Macpela na waa nnom tyuaaⁿꞌaⁿ. Ja nntiomlꞌuaya juunaꞌ chaꞌxjeⁿ na jndanaꞌ, quia joꞌ nncuaa cwii tseiꞌtsuaa ꞌnaⁿya ljoo naquiiꞌntaaⁿꞌyoꞌ. Sa̱a̱ na ñꞌeⁿ Efrón naquiiꞌntaaⁿ naⁿꞌñeeⁿ, mañoomꞌ tꞌo̱o̱ⁿ ꞌndyoo Abraham ñequio na ndye nnꞌaⁿ tsjomꞌm. Ta, ja tyoojnda̱a̱ya tyuaawaaꞌ njomꞌ, cweꞌ naya matsꞌaaya juunaꞌ ꞌu mandiñꞌeⁿ tsueꞌtsjo̱ꞌ na waa nnomnaꞌ. Luaaꞌ matsjo̱o̱ya ñequio na ndye chaꞌtsondye nnꞌaⁿ tsjomya, joꞌ chii catyꞌiuuꞌ scuꞌ joꞌ joꞌ. Cwii nayaꞌñeeⁿ candiꞌ ñꞌoom na nntsjo̱o̱ya njomꞌ, matsꞌaaya tyꞌoo na coꞌñomꞌ tso̱ꞌñjeeⁿ na ñjom lꞌua tyuaawaaꞌ. Ndoꞌ nda̱nquia nntyꞌiuya seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ scuya joꞌ joꞌ. Candiꞌ ta, tyuaawaaꞌ jndanaꞌ 400 sꞌom xuee, cje luaaꞌ, joꞌ chii meiⁿ ja ndoꞌ meiⁿ ꞌu, catyꞌiuuꞌ scuꞌ joꞌ joꞌ. Quia joꞌ tancuee Abraham na nntiomlꞌuaaⁿ chaꞌxjeⁿ na jnda̱ tso Efrón na jnda tyuaa, tquiaaⁿ 400 sꞌom xuee ñequio na jndooꞌ nnꞌaⁿ hititas. Joꞌ na tyuaa Efrón na waa yuu na jndyu Macpela, cwii ntyjaaꞌ Mamre, jo ndoꞌ na macaluiꞌ ñeꞌquioomꞌ. Tyuaaꞌñeeⁿ ñequio tsueꞌtsjo̱ꞌ ñequio chaꞌtso nꞌoom na niom nnomnaꞌ, mana ljonaꞌ na cwentaaꞌ Abraham, luaaꞌ tuii ñequio na jndooꞌ nnꞌaⁿ hititas, ndoꞌ mati nnꞌaⁿ na cwiꞌooquieꞌ ꞌndyootsꞌa nnom tsjoomꞌñeeⁿ. Jnda̱ teinom chaꞌtso nmeiⁿꞌ, tyꞌiu Abraham scoomꞌm Sara naquiiꞌ tsueꞌtsjo̱ꞌ na waa nnom tyuaa na jndyu Macpela na wacatyeeⁿ jo ndoꞌ na macaluiꞌ ñeꞌquioomꞌ, mati jndyu tsjoomꞌñeeⁿ Hebrón. Tyuaa na nda̱a̱ nnꞌaⁿ hititas ñequio tsueꞌtsjo̱ꞌ na waa joꞌ joꞌ, ljonaꞌ lꞌo̱ Abraham na nntseixmaⁿnaꞌ watsꞌom tyueꞌ ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Jeeⁿ jnda̱ tquieñe Abraham ndoꞌ jndye nnom na jnda̱ tioꞌnaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom. Cwii xueeꞌñeeⁿ, tcwaⁿ Abraham mosoomꞌm na tquieñeti, tsaⁿꞌñeeⁿ matseixmaⁿ cwenta chaꞌtso ꞌnaaⁿꞌaⁿ na niom. Cwjaaꞌndyuꞌ tsꞌo̱ꞌ nacjeeꞌ tcwiiꞌa, ndoꞌ catsuꞌ ñꞌoom na mayuuꞌ na nntseicanda̱a̱ꞌndyuꞌ ñequio na ntyjii Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsaⁿ na mꞌaaⁿ cañoomꞌluee ndoꞌ tsjoomnancue, na tijoom nñequiaaꞌ na tiꞌjndaaya Isaac nncocoom ñequio cwii yuscu ndyuaa Canaán meiiⁿ, yuu na mꞌaaⁿya. ꞌU nncjaꞌcalꞌueꞌ scoomꞌm ndyuaa tsjomya na mꞌaⁿ nnꞌaⁿya. Ndoꞌ xeⁿ nntsꞌaacheⁿnaꞌ na yuscuꞌñeeⁿ tiñeꞌndyo ñꞌeⁿndyo̱, ¿chiuu nntsꞌaayo? ¿Aa macaⁿnaꞌ na nncjo̱ñꞌo̱ⁿya tiꞌjndaꞌ ndyuaa yuu na jnaⁿꞌ? Tijoom xuee nncjaꞌñꞌoomꞌ tiꞌjndaaya ndyuaaꞌñeeⁿ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿ cañoomꞌluee na tjeiꞌ ja naquiiꞌ waaꞌ tsotya̱ya, naquiiꞌntaaⁿ nnꞌaⁿya, tsaⁿ na tso ñꞌoom na mayuuꞌ na nntseicanda̱ na nñequiaa tyuaawaa nda̱a̱ ntseindacantyjo̱ya, jom nntseicwanoom cwii ángel ꞌnaaⁿꞌaⁿ na nncjaajndyee jo njomꞌ cha na nndyoꞌñꞌoomꞌ yuscu na nnaⁿ laꞌñeⁿ na nluiiñe scuuꞌ tiꞌjndaaya. Ndoꞌ xeⁿ na tiñeꞌcandyo yuscuꞌñeeⁿ ñꞌeⁿndyuꞌ, quia joꞌ ꞌu cwindyaandyuꞌ nnom ñꞌoomwaa, sa̱a̱ tijoom nncjaꞌñꞌoomꞌ tiꞌjndaaya ndyuaaꞌñeeⁿ. Quia joꞌ tjaaꞌñe mosoomꞌm tsꞌo̱ nacjeeꞌ tcweeⁿꞌeⁿ ndoꞌ tso na mayuuꞌ na nntseinda̱a̱ ñꞌoomꞌñeeⁿ. Jnda̱ chii tjeiiꞌñe mosoꞌñeeⁿ ꞌnaⁿ na yati na niom ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿ na mandiꞌntjom nnom, na nntsꞌaaⁿ naya. Tjeiiꞌñê 10 camellos ndoꞌ mana tuo̱o̱ⁿ nato tjaaⁿ tsjoom na jndyu Nacor. Tueeꞌ mosoꞌñeeⁿ nnom tsjoomꞌñeeⁿ majuu xjeⁿ na cwiꞌoo yolcu na cwiꞌoocꞌom ndaa, ndoꞌ mosoꞌñeeⁿ sꞌaaⁿ na nntaꞌjndyee camellos ꞌndyoo tsuiꞌ ndoꞌ mana to̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ seineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌU Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwiluiindyuꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ tsaⁿ na mandiꞌntjo̱ⁿya nnom, quiaaꞌ na ya nncjuꞌnaꞌ ja xuee jeꞌ, ndoꞌ cꞌoomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ tsaⁿ na mandiꞌntjo̱ⁿya nnom. Jeꞌ na mamꞌaaⁿya nacañoomꞌ tsuiꞌwaa, ndoꞌ yocheⁿ na yolcu tsjoomwaa cwinquiocꞌomna ndaa, quiaaꞌ na juu yuscu na nntsjo̱o̱ya nnom, catsaꞌ cwii nayaꞌñeeⁿ, coꞌ tsjoꞌ cha na ya nncꞌuaya ndaa, ndoꞌ juu nncꞌo̱, cꞌuaꞌ ndoꞌ mati nñequia ndaa na nncwe camellos ntsmeiⁿꞌ, catsꞌaanaꞌ na yuscuꞌñeeⁿ macwjiiꞌndyuꞌ na nluiiñe scuuꞌ Isaac. Quia joꞌ ja ntyjiiyaya na jnda̱ seicanda̱a̱ꞌndyuꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ tsaⁿ na mandiꞌntjo̱ⁿya nnom. Ndicwaⁿ tyoonda̱ na matseineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ ljeiiⁿ na ndyo cwii yuscu na ljo tsjoo xtyoꞌ. Rebeca joꞌ, jnda Betuel. Betuelꞌñeeⁿ jom jnda Milca scuuꞌ Nacor, tyjee nquii Abraham. Jeeⁿ scuuꞌ tsꞌom Rebeca. Tjacueeⁿ yuu na waa tsuiꞌ, seicatoomꞌm tsjomꞌm, jnda̱ chii mawjaalcweeⁿꞌeⁿ. Quia joꞌ moso Abraham jndeii tjantyjo̱o̱ⁿ naxeⁿꞌ yuscuꞌñeeⁿ, tsoom nnom. Catsaꞌ cwii nayaꞌñeeⁿ, quiaaꞌ chjoowiꞌ ndaa nncꞌuaya. Cꞌuaꞌ ta. Mati nncwjiiꞌa ndaa na nncwe camellos ntsmeiⁿꞌ hasta na nncjaacjooyoꞌ. Jnda̱ chii majndye ndiiꞌ tjacwjeeⁿꞌeⁿ ndaa tsꞌom tsuiꞌñeeⁿ na tquiaaⁿ ndaa na ta̱ chaꞌtsondyeñꞌeⁿ camellos. Jeeⁿ ndyaꞌ tyontyꞌiaaꞌ mosoꞌñeeⁿ na ljoꞌ tyochꞌeeⁿ ndoꞌ meiⁿcwii ñꞌoom tîcatso. Jnda̱ na jnda̱ ta̱ camellosꞌñeeⁿ ndaa, tquiaa mosoꞌñeeⁿ cwii tseiꞌxꞌii sꞌom cajaⁿ na nntyjaa ndyuꞌ yuscuꞌñeeⁿ ñequio we ncjo nteii na masꞌom cajaⁿ ñꞌeⁿ tuii na nntooꞌ xtyoꞌtsꞌo̱ tsaⁿꞌñeeⁿ. Cwii nayaꞌñeeⁿ catsuꞌ ꞌñeeⁿ jnda ꞌu, ndoꞌ aa waa yuu nnda̱a̱ nljooꞌndyo̱ waaꞌ tsotyeꞌ. Ja jnda Betuel ndoꞌ nnꞌaⁿ na nda jom joꞌ Milca ñequio Nacor. Wꞌaaya waa yuu na ya nljooꞌndyoꞌ tsjom jeꞌ ndoꞌ niom jndye jnda̱ na ya nlcwaꞌ camellos. Quia joꞌ mosoꞌñeeⁿ seitꞌmaaⁿꞌñê Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Catseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ Abraham tsaⁿ na mandiꞌntjo̱ⁿya nnom, ee matseicana̱a̱ⁿ na mꞌaaⁿ na wiꞌ tsꞌoom tsaⁿꞌñeeⁿ. Ndoꞌ tꞌmo̱o̱ⁿ no̱o̱ⁿya nato na jndyo̱o̱ya na mꞌaⁿ nnꞌaaⁿꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ. Quia joꞌ jndeii tja Rebeca na waa waaꞌ tsoñeeⁿ, tjatseicañeeⁿ juu chiuuwaa na tuii. Mꞌaaⁿ cwii xio Rebeca na jndyu Labán, juu jndeii tja yuu na waa tsuiꞌ, tjacantyꞌiaaꞌ yuu mꞌaaⁿ tsaⁿsꞌa na matso Rebeca. Ee jnda̱ ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ tseiꞌxꞌii ñequio ncjo nteii sꞌom cajaⁿ na tooꞌ cantyoꞌ lꞌo̱. Mati jnda̱ jñeeⁿ na tso Rebeca ñꞌoom na tso mosoꞌñeeⁿ. Quia joꞌ tjantyjaaꞌ Labán moso Abraham, ndicwaⁿ mꞌaaⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ ꞌndyoo tsuiꞌ ñequio camellos. ꞌU tsꞌaⁿ na matioꞌnaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cjaaya ee ticatsonaꞌ na chꞌeeⁿ nljooꞌndyuꞌ. Ja jnda̱ seijndaaꞌndyo̱ yuu na nljooꞌndyuꞌ ꞌu ndoꞌ yuu na nljooꞌndye camellos. Quia joꞌ tja moso Abraham na waa wꞌaa, joꞌ joꞌ teintyo̱ Labán canchuu camellos ndoꞌ tquiaaⁿ na nlcwaꞌyoꞌ. Mati tquiaaⁿ ndaa na ntmaaⁿ ncꞌee moso Abraham ñequio nnꞌaⁿ na ñꞌeeⁿ ñꞌeⁿñê. Xjeⁿ na cwitueeꞌna na nlcwaꞌ moso Abraham, tsoom: Sa̱a̱ nchii macanda̱ joꞌ, mati scoomꞌm Sara mꞌaaⁿ cwii tijnaaⁿ meiiⁿ na jeeⁿ jnda̱ tquieñe. Tso Abraham na catsjo̱o̱ cwii ñꞌoom na mayuuꞌ na nntseicanda̱ya, luaa tsoom: Tijoom xueeꞌndiiꞌ na nncoco tijndaaya ñequio cwii yuscu ndyuaa Canaánmeiiⁿ. Yati na nncjaꞌ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ tsotya̱ya, joꞌ joꞌ nlꞌueꞌ scoomꞌm naquiiꞌntaaⁿ yolcu na mꞌaⁿ joꞌ joꞌ. Joꞌ chii jeꞌ jeꞌ, lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na canduꞌyoꞌ xeⁿ na nlꞌaꞌyoꞌ na ya nnꞌaⁿndyoꞌ ndoꞌ na mayuuꞌ na nlaꞌcanda̱ꞌyoꞌ ñꞌoomndyueꞌyoꞌ ñequio tsaⁿ na mandiꞌntjo̱ⁿya nnom. Sa̱a̱ xeⁿ na xocalꞌaꞌyoꞌ nmeiⁿꞌ, quia joꞌ mati canduꞌyoꞌ no̱o̱ⁿ cha na nntseiꞌno̱ⁿꞌa chiuu nntsꞌaaya. Chaꞌtso nmeiiⁿ cwinaⁿ na mꞌaaⁿ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jâ xocanda̱a̱ nlꞌuuyâ njomꞌ na ya oo tisꞌa. Cantyꞌiaꞌ, luaa Rebeca, cjaañꞌoom jom, cha na nluiiñe scuuꞌ tiꞌjnda tsaⁿ na mandiꞌntjomꞌ nnom, catsꞌaanaꞌ chaꞌxjeⁿ jnda̱ seijndaaꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quia na jndii moso Abraham ñꞌoommeiⁿꞌ, tcoomꞌm xtyeeⁿ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tjeiiⁿꞌeⁿ ntꞌom ꞌnaⁿ na tuii ñequio sꞌom cajaⁿ ndoꞌ na tuii ñequio sꞌom xuee ndoꞌ liaaꞌ yuscu, chii tquiaaⁿ joonaꞌ nnom xio Rebeca ñequio tsondyee Rebeca ndoꞌ nnom nquii Rebeca. Jnda̱ nquia chii mosoꞌñeeⁿ tcwaaⁿꞌaⁿ ndoꞌ tꞌom ñequio nnꞌaⁿ na ñꞌeeⁿ ñꞌeⁿñê, jnda̱ chii jndana tsjomꞌñeeⁿ. Ndoꞌ teincoo cwiicheⁿ xuee cwitsjoom teicantyjana, quia joꞌ tso tsaⁿꞌñeeⁿ: Kuni mani ni nuu sesiꞌi ni. Vi koo san jiin, visi ja uxi ka kiuu. Te sa na kiꞌin. Ma vi kon kani ni, chi ni chituu ya maa Jehová, ja ni kuu ñu vaꞌi san te kuandee tu ni kiꞌin san jiin. Vi kana san suchi siꞌi ya, kondio ni naxa kachi mai. ¿Aa ñeꞌcjaꞌ ñꞌeⁿ tsaⁿsꞌamꞌaaⁿꞌ? Ya, jo̱ya. Quia joꞌ tioꞌnaaⁿñe Labán Rebeca. ꞌU nomtyja̱a̱yâ, caluiindyuꞌ tsondyee jndyendye nnꞌaⁿ, ndoꞌ ntseindacantyjoꞌ canaⁿndyena nacjoo nnꞌaⁿ na jndoo joona. Rebeca ñequio yolcu na cwindyeꞌntjom nnoom, tyꞌentyjondyena camellos ndoꞌ tyꞌentyjo̱na naxeⁿꞌ moso Abraham. Luaaꞌ tuii na tjañꞌoom moso Abraham Rebeca. Isaac jnda̱ jndyolcweeⁿꞌeⁿ na jnaaⁿ yuu na waa tsuiꞌ na jndyu Tsaⁿ na wandoꞌ ndoꞌ mantyꞌiaaꞌ ja, ee macꞌeeⁿ ndyuaa Néguev. Jnda̱ na tjachꞌee na tjawinco̱o̱ⁿꞌ, tja Isaac jo ndoꞌ jnda̱a̱ na nncꞌoomꞌ tsꞌoom. Ndoꞌ matsꞌia joꞌ ljeiiⁿ na jnda̱ ꞌoowindyo ntꞌom camellos. Mati Rebeca jleityꞌioom nnoom ndoꞌ ljeiiⁿ Isaac, quia joꞌ jndyocueeⁿ camello. ¿ꞌÑeeⁿ yusꞌa maꞌñeeⁿ na tquioontyo? Luaaꞌ tsaⁿ na mandiꞌntjo̱ⁿya nnom. Quia joꞌ seicuꞌ Rebeca nnoom ñequio cwii liaa cañjeeⁿ. Jnda̱ chii mosoꞌñeeⁿ seineiⁿtcuuñê nnom Isaac chiuu waa na sꞌaaⁿ. Mana tjañꞌoom Isaac Rebeca naquiiꞌ wꞌaaliaa ꞌnaaⁿꞌ tsꞌoo tsoñeeⁿ Sara. Jnda̱ chii tocoom ñequio Rebeca ndoꞌ tꞌoom na jeeⁿ wiꞌ tsꞌoom juu. Matinjoomꞌm na jeeⁿ chjooꞌ tsꞌoom na tueꞌ tsoñeeⁿ. 175 chu na tandoꞌ Abraham, tueeⁿꞌeⁿ na ya, majuu xjeⁿ na jeeⁿ jnda̱ tquieñê. Ndoꞌ tjaaⁿ na nntseitjoomꞌnaꞌ jom ñequio nnꞌaaⁿꞌaⁿ na ñetꞌom teiyo. Tiꞌjnaaⁿ Isaac ñequio tiꞌjnaaⁿ Ismael tyꞌiuna jom tsueꞌtsjo̱ꞌ na waa tyuaa na jndyu Macpela na jnda̱a̱ Efrón jnda Zohar, tsꞌaⁿ hitita. Juunaꞌ waanaꞌ ntyjaaꞌ tsjoom Mamre, ntyja na macaluiꞌ ñeꞌquioomꞌ. Tyuaaꞌñeeⁿ na tyꞌoom Abraham na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ hititas. Joꞌ joꞌ tjacantyꞌiuuꞌñê nacañoomꞌ scoomꞌm Sara. Isaac jnda̱ toꞌntyjo 40 choomꞌm quia na tocoom ñequio Rebeca jnda Betuel. Rebecaꞌñeeⁿ jom yuscu tyjee nquii Labán. Ndoꞌ tileicꞌom ntseinaaⁿ, joꞌ chii seityꞌooñe Isaac nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tcaaⁿ na nncꞌom ntseinda tsaⁿꞌñeeⁿ. Ndoꞌ mayuuꞌ jndii Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌoom na tcaaⁿ, joꞌ chii jndeiiñe Rebeca. Sa̱a̱ ncꞌe na catyeⁿnquiee na jndeiiñê, tyono̱ⁿna tsꞌom tsiaⁿꞌaⁿ, joꞌ na luaa seitioom. Jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ cwajndii cwilajnda̱ yoꞌndaamꞌaⁿ tsꞌom tsiaya. ¿Chiuu titseineiⁿꞌ nnom Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Xeⁿ na luaa matjo̱ⁿ, ¿ljoꞌ cwii nntsꞌaanaꞌ ñꞌeⁿndyo̱? Quia joꞌ tjawaxꞌeeñe Rebeca ñꞌoomwaaꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. We njoomnancue ñjomndye tsꞌom tsiaꞌ, we njoommeiⁿꞌ cwino̱ⁿnaꞌ cwitjo̱o̱cheⁿ na nluiindyenaꞌ. Cwii tsjoomꞌñeeⁿ wati na jndeiinaꞌ nchiiti cwiicheⁿ, ndoꞌ tsaⁿtquiee nndiꞌntjom nnom tsaⁿ na cjeti mꞌaaⁿ. Tuiindye catyeⁿnquiee, tyochjoo na tuiiñe jndyee we soxqueeⁿ ndoꞌ jeeⁿ soñê. Jom jlaꞌcajndyuna Esaú. Xjeⁿ na cwiluiindyena tsaⁿ na jnda̱ we na cwiluiiñe, tꞌueeⁿ xuaꞌ xꞌee xioom, joꞌ na jlaꞌcajndyuna jom Jacob. Jnda̱ tueꞌntyjo̱ 60 chu Isaac quia na seincuii Rebeca. Rebeca tuiindye we ntseinaaⁿ. Esaú. Jacob. Tyꞌewijnda̱ tyonchꞌuꞌñeeⁿ, Esaú tyochꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿ jnda̱a̱ ndoꞌ jeeⁿ ya jom na nncwjaaⁿ quiooꞌ quiiꞌ jnda̱a̱. Sa̱a̱ Jacob jom cwii tsꞌaⁿ na nioomꞌ tsꞌom, jom neiⁿncooꞌti ntyjeeⁿ na nljooꞌñê na waa wꞌaa. Isaac wiꞌti tsꞌom Esaú ee jeeⁿ neiiⁿꞌeⁿ na maqueⁿ seii quiooꞌ na mawjaa Esaú. Sa̱a̱ Rebeca wiꞌti tsꞌom Jacob. Cwii xueeꞌñeeⁿ matseiñꞌoomꞌñe Jacob nantquie, ndoꞌ tyjeeꞌ Esaú na jnaaⁿ jnda̱a̱, jeeⁿ teijñaⁿꞌaⁿ. Quiaaꞌ chjoowiꞌ nantquie wee na macheꞌ luaaꞌ nlcwaꞌa, ee na jom ndyooweꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya na ñeꞌjndo̱ꞌa. Ya, sa̱a̱ nlajndyondyo̱, ꞌu nñequiaaꞌ jndyee naya na matseiꞌxmaⁿꞌ na ꞌu tuiindyuꞌ jndyee. Mandoꞌ na jeꞌ ñeꞌcꞌio̱ na ñeꞌjndo̱ꞌa, cantyja na ja tuiindyo̱ jndya̱a̱ meiⁿcwii tjaa yuu nleilꞌueeꞌndyo̱ joꞌ. Majeꞌndyo cjuꞌ ñꞌomtyeⁿ nacjoꞌ na mayuuꞌ na nntseicanda̱ꞌ. Ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ matsjo̱o̱ya. Tquiaa Jacob tyooꞌ ñequio nantquie na seiñꞌoomꞌñê ñꞌeⁿ lentejas nnom Esaú. Jnda̱ na jnda̱ tcwaꞌ Esaú ndoꞌ tꞌom, teicantyjaaⁿ mana tjaaⁿ, meiⁿchjoo tîcatseitꞌmaaⁿꞌñê cantyja ꞌnaaⁿꞌ na jom tuiiñejñeeⁿ. Tueꞌntyjo̱ na jeeⁿ teijndoꞌ ndyuaaꞌñeeⁿ, chaꞌxjeⁿ na teijndoꞌ quia na tyomꞌaaⁿ Abraham. Joꞌ na Isaac tjaaⁿ tsjoom na jndyu Gerar, yuu na mꞌaaⁿ Abimelec rey ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ filisteos. Joꞌ joꞌ mꞌaaⁿ xjeⁿ na teitquiooꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom, tso: Tincjaꞌ ndyo Egipto, ee quia nntsjo̱o̱ya yuu na wjaꞌ na majeꞌndyo caljooꞌndyuꞌ tyuaawaa. Ja nncꞌo̱o̱ⁿndyo̱ ñꞌeⁿndyuꞌ, ee njomꞌ ꞌu ñequio nda̱a̱ ntseindaꞌntyjoꞌ, cha na nntseinda̱a̱ꞌndyo̱ ñꞌoom na jnda̱ tqua̱ⁿtyeⁿya ñequio tsotyeꞌ Abraham. Nntsꞌaa na jndye ntseindaꞌntyjoꞌ nncꞌom chaꞌxjeⁿ na jndye cancjuu na mꞌaⁿ tsjo̱ꞌluee. Mati macantyja ꞌnaaⁿ joona, joꞌ na nntioꞌnaaⁿndyo̱ chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ cwii cwii tsjoomnancue. Ee na Abraham tyotseiꞌyoomꞌm ñꞌoom na tsjo̱o̱ya nnoom, ndoꞌ seinda̱a̱ꞌñê ñꞌoom na sa̱ꞌntjo̱ⁿya jom. Mati seina̱a̱ⁿ ljeii na tquiaya nnoom, ndoꞌ seina̱a̱ⁿ ñꞌoom na tꞌmo̱o̱ⁿya nnoom. Quia joꞌ ljooꞌñe Isaac tyomꞌaaⁿ tsjoom na jndyu Gerar. Nnꞌaⁿ tsjoomꞌñeeⁿ taꞌxꞌeena nnoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ Rebeca. ¿Aa scuꞌ yuscumꞌaaⁿ? Luaaꞌ nomtyjo̱ya. Quia joꞌ seicatyꞌuenaꞌ jom na nntsoom na scoomꞌm tsaⁿꞌñeeⁿ, ee Rebeca jeeⁿ scuuꞌ tsꞌoom. Joꞌ na seitiuu Isaac, aa nchii nlaꞌcueeꞌ nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tsjoomꞌñeeⁿ jom jnaaⁿꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ. Sa̱a̱ jnda̱ na tjachꞌee xuee na mꞌaaⁿ Isaac joꞌ joꞌ, cwii xuee mandooꞌñe Abimelec mantana. Joꞌ na ljeiiⁿ na mañꞌoom lꞌo̱ Isaac Rebeca na matseineiiⁿꞌñê juu. Quia joꞌ chii tqueeⁿꞌñe Abimelec Isaac, tsoom nnom: —Cwa scuꞌ luaaꞌ, ¿aa tiyuuꞌ na ljoꞌ? ¿Chiuu na tsuꞌ na cweꞌ nomtyꞌiuꞌ jom? Ee seitiuuya na mandyo nntsꞌaanaꞌ na nlaꞌcueꞌyoꞌ ja jnaaⁿꞌaⁿ. ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na luaaꞌ saꞌ? Mawaa xjeⁿ na cwii tsꞌaⁿ ljoo nncꞌoom ñꞌeⁿ scuꞌ, ndoꞌ na ljoꞌ ꞌu nntsaꞌ na nlatjo̱o̱ndyo̱. Tqueⁿ Abimelec ñꞌoom nda̱a̱ chaꞌtso nnꞌaⁿ tsjoomꞌñeeⁿ, tsoom: —Xeⁿ mꞌaaⁿ ꞌñeeⁿ na nntseiliooꞌ timꞌaaⁿꞌ oo na nntseincjooꞌ scoomꞌm, maxjeⁿ cwii jnda na nncueꞌ. Chuꞌñeeⁿ sꞌaa Isaac ntjom nnom tyuaaꞌñeeⁿ, ndoꞌ jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ ya tueꞌ ntjoomꞌm, ee Tyꞌo̱o̱tsꞌom tioꞌnaaⁿñe jom. Jeeⁿ teityañe Isaac, ljeiiⁿ jndye ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Joꞌ joꞌ jnaaⁿ tjaaⁿ tsjoom na jndyu Beerseba, tsjomꞌñeeⁿ teitquiooꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom ndoꞌ tso: —Ja cwiluiindyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ tsotyeꞌ Abraham, joꞌ chii tintyꞌueꞌ. Ja mꞌaaⁿndyo̱ ñꞌeⁿndyuꞌ, ee cantyja ꞌnaaⁿꞌ mosoya Abraham joꞌ na nntioꞌnaaⁿndyo̱ ꞌu. Candyoꞌ nnteijndeiꞌ ja na nlꞌaaya cwii tio yuu na nlcoꞌ ofrenda. Quia joꞌ sꞌaa Isaac cwii tio joꞌ joꞌ, ndoꞌ seitꞌmaaⁿꞌñê xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jnda̱ tueꞌntyjo̱ 40 chu Esaú quia na tocoom ñequio Judit. Mati tocoom ñequio Basenat, jnda cwiicheⁿ tsꞌaⁿ hitita na jndyu Elón. We yolcumꞌaⁿꞌ jeeⁿ tyolaꞌliooꞌna Isaac ñequio Rebeca. Jeeⁿ jnda̱ tquieñe Isaac ndoꞌ jnda̱ teinchjaaⁿꞌaⁿ. Cwii xuee tqueeⁿꞌñê tiꞌjnaaⁿ Esaú, tsoom nnom: Are tiꞌjndaaya. Joꞌ nntsaꞌ ja ta. Jeꞌ mantyꞌiaꞌ na jeeⁿ jnda̱ tquiendyo̱, meiⁿquia xjeⁿ nnda̱a̱ nncꞌio̱ya. Joꞌ na lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na cjaꞌ quiiꞌ jnda̱a̱ ndoꞌ cꞌoomꞌ casaꞌ ꞌnaⁿꞌ ñequio nto̱, cjaꞌcatuiiꞌ cwii nnom quiooꞌ. Xeⁿ jnda̱ mantyja catseiñꞌoomꞌndyuꞌ cwii nantquie na ntyjiꞌ na caꞌnaⁿ ntyjiiya ñequio quiooꞌñeeⁿ, ndoꞌ xeⁿ jnda̱ candyoꞌñꞌoomꞌ juunaꞌ na nlcwaaꞌa, chaꞌ na nntioꞌnaaⁿndyo̱ ꞌu cwitjo̱o̱cheⁿ na nncꞌio̱ya. Ndoꞌ Rebeca ndiicheⁿ na ljoꞌ tso Isaac nnom tiꞌjnaaⁿ Esaú. Joꞌ chii jnda̱ na tja Esaú jnda̱a̱ na tjacalꞌueeⁿ quiooꞌ na nlquii tsotyeeⁿ, tso Rebeca nnom tiꞌjnaaⁿ Jacob tsaⁿ na cjeti mꞌaaⁿ: Jndiiya na matseineiⁿ tsotyeꞌ ñequio ñexioo Esaú ndoꞌ luaa tsoom: Cjaꞌ cacalꞌueꞌ cwii quiooꞌ quiiꞌ jnda̱a̱ ndoꞌ xeⁿ jnda̱ catseiñꞌoomꞌndyuꞌ cwii nantquie na caꞌnaⁿ ñequio juuyoꞌ na nlcwaaꞌa, ndoꞌ xeⁿ jnda̱ nntioꞌnaaⁿndyo̱ ꞌu jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwitjo̱o̱cheⁿ na nncꞌio̱ya. Joꞌ chii ꞌu jndaaya candiꞌ ñꞌoom na nntsjo̱o̱ya njomꞌ. Cjaꞌ yuu na mꞌaⁿ canchꞌioo, candyoꞌñꞌoomꞌ we canchꞌioo chjoo na yaya, nntseiñꞌo̱o̱ⁿꞌa cwii nantquie na ntyjiiya na caꞌnaⁿ ntyjii tsotyeꞌ. Ndoꞌ xeⁿ jnda̱ ꞌu nncjaañꞌoomꞌ juunaꞌ na nlcwaaⁿꞌaⁿ chaꞌ na ꞌu nntioꞌnaaⁿñe cwitjo̱o̱cheⁿ na nncueeⁿꞌeⁿ. Tiꞌxio̱o̱ya sooñe ndoꞌ ja tjaꞌnaⁿ. Joꞌ chii xeⁿ na nntsꞌaacheⁿnaꞌ na nñequiomꞌm ja, nncwajnaⁿꞌaⁿ ja, ndoꞌ nntseitioom na cweꞌ ñenco̱o̱ya jom. Joꞌ chii yacheⁿ nlcoꞌweeⁿꞌeⁿ ja, yuu na matsonaꞌ na nntioꞌnaaⁿñe ja. Jndaaya, nawiꞌñeeⁿ quioonaꞌ nacjoya. Sa̱a̱ ꞌu catsaꞌ ljoꞌ na matsjo̱o̱ya njomꞌ. Cjaꞌcꞌoomꞌ we canchꞌioo chjooꞌñeeⁿ. Tjacachuu Jacob canchꞌiooꞌñeeⁿ ndoꞌ tjachom jooyoꞌ na mꞌaaⁿ tsoñeeⁿ. Juu seiñꞌoomꞌñe nantquie na ntyjii na caꞌnaⁿ ntyjii Isaac. Jnda̱ chii tjacwjeeⁿꞌeⁿ liaa na yati, liaaꞌ tiꞌjnaaⁿ tsaⁿ tquiee Esaú na niom na wawꞌaa, seicweⁿ joonaꞌ Jacob tsaⁿ na cjeti mꞌaaⁿ. Jnda̱ chii majoo nntjaaⁿ canchꞌiooꞌñeeⁿ seityjooñê joonaꞌ lꞌo̱ ndoꞌ xtyoꞌ Jacob yuu na tjaꞌnaⁿ soo. Jnda̱ chii tquiaaⁿ nantquie ñequio tyooꞌ na jnda̱ seiñꞌoomꞌñe nnom Jacob. Ta. Luaa ja, ¿cwaaⁿ cwiindyoꞌ ꞌo ntseindaaya? Ja Esaú, tiꞌjndaꞌ tsaⁿ tquiee. Quicantyjaꞌ, cajmaⁿꞌ nlcwaꞌ, nlquiꞌ quiooꞌ na tjocalꞌua̱ya, ndoꞌ xeⁿ jnda̱ nntioꞌnaaⁿndyuꞌ ja. Jndaaya, ¿chiuu saayuꞌ na jeeⁿ tyuaaꞌ ljeiꞌ quiooꞌ na tjacalꞌueꞌ? Ta, Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaꞌ teijneiⁿ ja, joꞌ na tyuaaꞌ ljeiya. Candyoꞌtseicandyooꞌndyuꞌ na caño̱ⁿya chaꞌ na nñequiuuꞌa ꞌu na nntyꞌiaya aa mayuuꞌ na ꞌu tiꞌjndaaya Esaú. Jndyeeꞌ joꞌ jndyee Jacob, sa̱a̱ lꞌo̱ꞌ joꞌ lꞌo̱ Esaú. ¿Aa mayuuꞌcheⁿ na ꞌu tiꞌjndaaya Esaú? Maxjeⁿ Esaú ja. Cjuꞌ jndaaya ljoꞌ na tjacalꞌueꞌ, nlcwaaꞌa, xeⁿ jnda̱ nntioꞌnaaⁿndyo̱ ꞌu. Candyoꞌtseicandyooꞌndyuꞌ jndaaya na caño̱ⁿya ndoꞌ cꞌuaꞌ ntsmaaⁿꞌa. Quia joꞌ tioꞌnaaⁿñe jom ñequio ñꞌoommeiiⁿ. Jndye na ntyja, mayuuꞌ na jndye tiꞌjndaaya, jndyewaa matseijomnaꞌ chaꞌxjeⁿ jndye na ntyja jo jnda̱a̱ na jnda̱ tioꞌnaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tyꞌo̱o̱tsꞌom quiaaⁿ ndaaluaꞌ ꞌnaaⁿ na mꞌaaⁿꞌ, ndoꞌ quiaaⁿ na yati nncweꞌ ntjomꞌ nnom tyuaa. Cꞌom jndye nnꞌaⁿ na nndiꞌntjom njomꞌ ndoꞌ jndye njoom nancue cataꞌna cantyena jo njomꞌ. ꞌU nncꞌoomꞌ na matsa̱ꞌntjomꞌ nnꞌaⁿꞌ nncuꞌ, ndoꞌ cataꞌna cantyena jo njomꞌ. Nnꞌaⁿ na nntueeꞌ ñꞌoomwiꞌ nacjoꞌ cowiꞌnaꞌ joona, ndoꞌ nnꞌaⁿ na nntioꞌnaaⁿndye ꞌu catioꞌnaaⁿñenaꞌ joona. Jnda̱ti tioꞌnaaⁿñe Isaac Jacob, macalueeⁿꞌeⁿ yuu na ndiiꞌ tsotyeeⁿ, ndoꞌ matyjeeꞌ Esaú na tjatseicañe. Mati jom seiñꞌoomꞌñê cwii nantquie na caꞌnaⁿ, tjañꞌoom juunaꞌ na mꞌaaⁿ tsotyeeⁿ, ndoꞌ tsoom nnom: Quintyjaaꞌ ta, nlcwaꞌ nlquiꞌ quiooꞌ na tjocalꞌua̱ya, xeⁿ jnda̱ nntioꞌnaaⁿndyuꞌ ja. ¿ꞌÑeeⁿ ꞌu? Ja tiꞌjndaꞌ tsaⁿ tquiee Esaú. ¿ꞌÑeeⁿ tjacalꞌue quiooꞌ na sꞌaa nantquie na tcwaaꞌa? Jnda̱ tcwaaꞌa nantquieꞌñeeⁿ cwitjo̱o̱cheⁿ na nncwjeꞌ ꞌu, ndoꞌ jeꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ na tioꞌnaaⁿndyo̱, joꞌ chii jeꞌ jom jnda̱ ljotyeⁿ na matioꞌnaaⁿñenaꞌ. Tsotya̱ya, mati catioꞌnaaⁿndyuꞌ. Titꞌiuu jnda̱ ndyo nquiuꞌnnꞌaaⁿ ja, joꞌ chii yuu na matsonaꞌ na nntioꞌnaaⁿndyo̱ ꞌu, jom jnda̱ toꞌñoom juunaꞌ. Mancꞌe joꞌ chii jlaꞌcajndyuꞌ jom Jacob, luaa na jnda̱ we ndiiꞌ na machꞌeeⁿ ntjeiⁿ ja. Najndyee tjeiiⁿꞌeⁿ naya na matseixmaⁿya na ja tuiindyo̱ jndya̱a̱ya, ndoꞌ jeꞌ jnda̱ tjeiiⁿꞌeⁿ naya na nncoꞌño̱ⁿya na nntioꞌnaaⁿndyuꞌ ja. ¿Aa tjaꞌnaⁿ cwiicheⁿ na cwimaleiñꞌoomꞌ na nntioꞌnaaⁿndyuꞌ ja? Jnda̱ tquiaya na nacje ꞌnaaⁿꞌ Jacob nncꞌoomꞌ, mati na jom nndiꞌntjom chaꞌtsondye nnꞌaⁿ, ndoꞌ jndye lqueeⁿ trigo nncueꞌ tsꞌiaaⁿ na nntsꞌaaⁿ, ndoꞌ cwaa winom na mꞌaaⁿ. Joꞌ chii jeꞌ jeꞌ, ¿ljoꞌ cwiiya ñequia njomꞌ ꞌu jndaaya? Ta, ¿aa taxonda̱a̱ nntioꞌnaaⁿndyuꞌ ti? ¿Aa ñejom ndiiꞌ nnda̱a̱ nntioꞌnaaⁿndyuꞌ? Tquia nncꞌoomꞌ ñequio ndyuaa na ya cwiweꞌ ntjom ndoꞌ ya cwiwaꞌ. Nlcaⁿnaꞌ na ñequio xjo espada ꞌnaⁿꞌ ñꞌeⁿ nncwañoomꞌndyuꞌ, ndoꞌ nnom titꞌiuꞌ nndiꞌntjomꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ jnda̱ na jnduꞌ, quia joꞌ nluiiꞌndyuꞌ lꞌo̱o̱ⁿ. Quia ljoꞌcheⁿ jnaⁿnaꞌ na jeeⁿ jndooꞌ Esaú Jacob, jnaaⁿꞌ na tioꞌnaaⁿñe tsotyena Jacob, joꞌ na seitioom. Mandyo nncueꞌ tsotya̱a̱ya, ndoꞌ xeⁿjnda̱ teinom na tueeⁿꞌeⁿ, quia ljoꞌ nntseicua̱ꞌa tiꞌtyjo̱ya Jacob. Quia na jndii Rebeca chiuu matseitiuu Esaú na nntsꞌaaⁿ, quia joꞌ tqueeⁿꞌñê Jacob, chii tsoom nnom tsaⁿꞌñeeⁿ: Cantyꞌiaꞌ, ñexioꞌ Esaú matseijndaaꞌñe na nntseicweⁿꞌeⁿ ꞌu cha ñjom na tquiuꞌnnꞌaⁿꞌ jom. Joꞌ chii jeꞌ jndaaya, candiꞌ ñꞌoom na nntsjo̱o̱ya. Cwa, cjaleinoomꞌ, cjaꞌ tsjoom Harán, waaꞌ ñexioꞌ Labán, caljooꞌndyuꞌ joꞌ joꞌ cwanti xuee hasta na nncwinom na matseiliooꞌñe ñexioꞌ ñꞌeⁿndyuꞌ. Ndoꞌ nntsuuꞌ tsꞌom ljoꞌ na saꞌ jom, nda̱nquia nntseicandiiya ꞌu cha na nndyolcweꞌ ee ticalꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na ñeꞌcwii xuee nntsuundyo̱ ñejom wendye ntseindaaya. Jeeⁿcheⁿ ndya jnda̱ teijndyaya jnaaⁿ yolcu hititasmꞌaⁿꞌ na ñequio toco Esaú. Xeⁿ mati Jacob nncocom ñequio cwii yuscu hitita chaꞌna yolcumꞌaⁿꞌ na mꞌaⁿ ndyuaa Canaánmeiiⁿ, yati na mañjom cꞌio̱to̱ya. Quia joꞌ tqueeⁿꞌñe Isaac Jacob, tioꞌnaaⁿñê juu, jnda̱ chii luaa ñꞌoom tquiaaⁿ nnom: Timacoꞌ ñequio meiⁿcwii yuscu ndyuaa Canaánmeiiⁿ, cjaꞌ ndyuaa Padán-aram waaꞌ weloꞌ Betuel, joꞌ joꞌ camacoꞌ ñequio cwii yuscu jnda tixioꞌ Labán. Tyꞌo̱o̱tsꞌom na chaꞌtso waa najndeii catioꞌnaaⁿñê ꞌu, ndoꞌ quiaaⁿ na jndye ntseindacantyjooꞌ ncꞌom, cha na cantyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu nntsꞌaanaꞌ na jndye njoomnancue. Njomꞌ ꞌu ndoꞌ nda̱a̱ ntseindacantyjooꞌ, quiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matioꞌnaaⁿñê na tsoom nnom Abraham na nñequiaaⁿ, cha na ꞌo nluiindyuꞌ na ꞌnaⁿꞌyoꞌ tyuaawaa na jeꞌ cweꞌ mꞌaⁿyaaya, ee luaaꞌ ñꞌoom na tsoom nnom Abraham na nntsꞌaaⁿ. Jnaⁿ Jacob cwii joo na jndyu Beerseba, tuo̱o̱ⁿ nato na tjaaⁿ tsjoom Harán. Tueⁿꞌeⁿ cwii joo, joꞌ joꞌ seijndaaꞌñê na nntsom ee jnda̱ tjacue ñeꞌquioomꞌ, tqueeⁿ cwii tsjo̱ꞌ na nncwantyeeⁿ. Jnda̱ chii tjacuaaⁿ na nntsom, joꞌ joꞌ tsoomꞌm cwii ndaa, ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ cwii scalera na meintyjeeꞌnaꞌ nnomtyuaa ndoꞌ xqueⁿnaꞌ maweeꞌnaꞌ xjeⁿ tsjo̱ꞌlueecheⁿ, nacjooꞌ juunaꞌ cwinquiocue ángeles cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mati ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ na meintyjeeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nacañomꞌm ndoꞌ tso nnoom: Ja Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ weloꞌ Abraham ñequio ntsotye Isaac, njomꞌ ꞌu ndoꞌ nda̱a̱ ntseindaꞌntyjooꞌ nñequiaya tyuaawaa yuu na mꞌaaⁿꞌ jeꞌ. Jeeⁿ jndye ntseindaꞌntyjooꞌ nncꞌom chaꞌxjeⁿ tsꞌojnda̱a̱ na niom nnom tyuaa. Nntꞌoomꞌndyena jo ndoꞌ na macaluiꞌ ñeꞌquioomꞌ ndoꞌ ntyja na majaacuenaꞌ, ñequio ntyjaaꞌnaꞌ ntyjaya ndoꞌ ntyjaaꞌnaꞌ ntyjatymaaⁿꞌ. Ndoꞌ chaꞌtso nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ cwii cwii wꞌaa na chaꞌwaa tsjoomnancue, nntioꞌnaaⁿndyo̱ joona ncꞌe ꞌu ndoꞌ ncꞌe ntseindaꞌntyjooꞌ. Ja mꞌaaⁿndyo̱ ñꞌeⁿndyuꞌ ndoꞌ nntsꞌaa cwenta ꞌu meiⁿyuucheⁿ na wjaꞌ. Ja nntsꞌaa na nndyoꞌlcweꞌ tyuaawaa. Xocaꞌndiya ꞌu cwitjo̱o̱cheⁿ na nntseinda̱a̱ꞌndyo̱ ñꞌoom na jnda̱ tsjo̱o̱ya na nntsꞌaaya ñꞌeⁿndyuꞌ. Quia na lcwi Jacob na watsom seitioom: Cwa mayuuꞌcheⁿ na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ljooñe ndoꞌ ja ticaljeiiya. Ljoo jeeⁿ ljuꞌ matseixmaⁿnaꞌ. Ljoo waa waaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ljoo waa ꞌndyootsꞌa cañoomꞌluee. Teincoo cwiicheⁿ xuee cwitsjoom teicantyja Jacob, juu tsjo̱ꞌ na ñetacantyeeⁿ, tcoomꞌm juunaꞌ chaꞌxjeⁿ tsꞌoom xꞌee wꞌaa, jnda̱ chii tqueⁿljoomꞌm juunaꞌ, tioom seitye nacjooꞌnaꞌ. Joꞌ joꞌ ñejndyunaꞌ Naxuee, sa̱a̱ Jacob seichueeⁿꞌeⁿ xueeꞌnaꞌ, seicajñoom juunaꞌ Betel. Tjuꞌ Jacob cwii ñꞌoom nacjoomꞌm, tsoom: Xeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom wjaa jñeeⁿ ñꞌeⁿndyo̱ ndoꞌ nntsꞌaaⁿ cwenta ja nato na waꞌnjo̱o̱ⁿya, ndoꞌ nñequiaaⁿ liaaya, nñequiaaⁿ nantquie na nlcwaaꞌa ndoꞌ nñequiaaⁿ na yaaꞌa nncjo̱lcwa̱ꞌnndaꞌa waaꞌ tsotya̱ya, quia joꞌ nluiiñê Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaya, tsjo̱ꞌwaa na tco̱o̱ꞌa nluiiñenaꞌ waaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌU Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, chaꞌtso ljoꞌ na nñequiaaꞌ no̱o̱ⁿya, ñequiiꞌcheⁿ na nñequiaya diezmo cwentaaꞌnaꞌ. Tja Jacob nato na njoom, tjaaⁿ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwicꞌeeⁿ jo ndoꞌ na macaluiꞌ ñeꞌquioomꞌ. Ljeiiⁿ waa cwii tsuiꞌ nnom cwii tyuaa, nacañoomꞌ tsuiꞌñeeⁿ cwitaꞌjndyee ndyee ntmaaⁿꞌ canmaⁿ, ee tsꞌom juunaꞌ cwicaluiꞌ ndaa na cwiwe quiooꞌ. ¿Yuu jnaⁿꞌ ore na ya ñꞌoom jaa? Tsjoom Harán jnaaⁿyâ. ¿Aa taꞌjnaⁿꞌyoꞌ Labán jnda Nacor? Taꞌjnaaⁿꞌâ jom. ¿Aa tiweeⁿꞌeⁿ? Cantyꞌiaꞌ, luaaꞌ mandyo yuscu jnaaⁿ na jndyu Raquel ñequio canmaⁿ njmeiⁿꞌna. Jeꞌ ndicwaⁿ tyuaaꞌ na mantiomꞌyoꞌ canmaⁿmꞌaⁿꞌ naquiiꞌ tiom, ¿chiuu na tinquiaꞌyoꞌ ndaa nncweyoꞌ ndoꞌ xeⁿ jnda̱ tsachoꞌnndaꞌyoꞌ jooyoꞌ na nlcwaꞌtiyoꞌ? Macaⁿnaꞌ na nncwindo̱o̱ꞌâ na nntjomndye ñꞌeⁿ chaꞌtso canmaⁿ, quia joꞌ nnꞌaⁿ na cwijndooꞌ jooyoꞌ nnteiꞌndyo̱na tsjo̱ꞌ na ta̱ꞌ ꞌndyoo tsuiꞌ cha na nnda̱a̱ nñequiaayâ ndaa na nncweyoꞌ. Yocheⁿ na matseineiⁿ Jacob ñequio naⁿꞌñeeⁿ, tyjeeꞌcañoom Raquel ñequio canmaⁿ ntsmeiⁿꞌ tsotyeeⁿ, ee jom manoomꞌm jooyoꞌ. Chaꞌna ljeiindyo Jacob na ndyo Raquel ñequio canmaⁿ ntsmeiⁿꞌ tsotyeeⁿ Labán, xio Jacob ndoꞌ xio nquii tsoñeeⁿ, tjaquiño̱o̱ⁿ tsjo̱ꞌ na ta̱ꞌ ꞌndyoo tsuiꞌñeeⁿ ndoꞌ tquiaaⁿ ndaa na ta̱ canmaⁿ. Are sa, catsaꞌ cwenta ñequio canmaⁿ ntsma̱a̱ꞌa. Ja jnda nomxjoꞌ Rebeca. Jndeii jleinom Raquel tjatseicañeeⁿ tsotyeeⁿ na ljoꞌ. Quia na jndii Labán cantyja ꞌnaaⁿꞌ Jacob jnda nomtyjeeⁿ, tjacatjomñê juu, tꞌom ntsmaⁿꞌ tquiaaⁿ na xmaⁿñê, jnda̱ chii tjañꞌoom juu waⁿꞌaⁿ. Joꞌ joꞌ seineiⁿ Jacob chaꞌtso na tuii. ꞌU mayuuꞌcheⁿ cwiluiindyuꞌ seiiꞌa ndoꞌ nioomꞌa. Nda̱a̱ꞌ cwii chiꞌ tꞌom Jacob waaꞌ Labán. Jnda̱ teinom tiempowaꞌ chii tso Labán nnoom: Nchii ncꞌe na nnꞌaⁿya ꞌu, joꞌ na cweꞌ yuu nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿya. Catsuꞌ no̱o̱ⁿya, ¿chiuu xjeⁿ nncwantjomꞌ? Ndoꞌ Labán mꞌaⁿ we yolcundyua ntseinaaⁿ, tsaⁿtquiee jndyu Lea, ndoꞌ tsaⁿ na cachjooñe jndyu Raquel. Lea jeeⁿ neiⁿncooꞌ nꞌom nnoom, sa̱a̱ Raquel jom chaꞌwaañe scuuꞌ tsꞌoom. Sa̱a̱ Jacob jnda̱ tjaweeꞌ tsꞌoom Raquel, joꞌ chii tsoom: Nntsꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ ntquieeꞌ chu cha na nncwantjo̱ⁿya Raquel. Yati na ñequia jom njomꞌ ꞌu, nchiiti na ñequiaya jom nnom cwii tsꞌaⁿ na nchii ljoo tsjoom, caljooꞌndyuꞌ na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ ñꞌeⁿndyo̱. Joꞌ chii ntquieeꞌ chu sꞌaa Jacob tsꞌiaaⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ Raquel, sa̱a̱ meiⁿchjoo tiyo luaaꞌ ntyjeeⁿ ee jeeⁿ wiꞌ tsꞌoom tsaⁿꞌñeeⁿ. Quiaaꞌ jeꞌ scuya cha na mmaꞌco̱ya ñꞌeⁿñê ee jnda̱ tueꞌntyjo̱ xuee na tquieeⁿya na nntsꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ. Aaⁿ, ya. Quia joꞌ tqueeⁿꞌñe Labán chaꞌtso nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ na candyooꞌ waⁿꞌaⁿ xuee na machꞌeeⁿ na macoco nomjnaaⁿ. Sa̱a̱ jnda̱ na teijaaⁿ, tjañꞌoom Labán Lea na mꞌaaⁿ Jacob, ndoꞌ Jacob tsom ñequio yuscuꞌñeeⁿ. Mati sꞌaa Labán naya Lea cwii yuscu moso na jndyu Zilpa na nndiꞌntjom tsaⁿꞌñeeⁿ nnom Lea. Jnda̱ na teincoo cwiicheⁿ xuee, ljeii Jacob na ñequio Lea tsom. Joꞌ na seincjooꞌñê nnom Labán, tsoom: ¿Chiuu na luaaꞌ saꞌ? ¿Aa nchii sꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ na tantjo̱ⁿya Raquel? Quia joꞌ, ¿chiuu jeꞌ na tquiuꞌnaⁿꞌ ja? Sa̱a̱ catseicanda̱a̱ꞌndyuꞌ jndyee smaⁿna na mamaꞌcoꞌ ñequio Lea, jnda̱ nquia ñequiaya Raquel njomꞌ, xeⁿ na nncjuꞌ cwii ñꞌoom nacjoꞌ na nntsaꞌndaꞌ tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿya cwiicheⁿ ntquieeꞌ chu. Seiyuꞌ Jacob ñꞌoomꞌñeeⁿ. Joꞌ chii jnda̱ na jnda̱a̱ꞌ smaⁿna na macocoom ñequio Lea, tquiaa Labán Raquel na nluiiñe scoomꞌm. Mati sꞌaa Labán naya Raquel cwii yuscu moso na nndiꞌntjom nnom tsaⁿꞌñeeⁿ. Yuscuꞌñeeⁿ jndyu Bilha. Tꞌoom Jacob ñequio Raquel ndoꞌ tꞌoom na wiꞌti tsꞌoom Raquel nchiiti Lea, meiiⁿ na tcaⁿnaꞌ na nntsꞌaatyeeⁿ tsꞌiaaⁿ cwiicheⁿ ntquieeꞌ chu. Quia na ntyꞌiaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na ticueeꞌ tsꞌom Jacob Lea, joꞌ na sꞌaaⁿ na cꞌom ntseinda tsaⁿꞌñeeⁿ, sa̱a̱ Raquel tyochꞌeeⁿ na tileicatsꞌaa tsaⁿꞌñeeⁿ tsjaaⁿ. Jndeiiñe Lea, seincueⁿ cwii tyochjoo ndoꞌ seicajñoom juu Rubén, ee tsoom: Ntyꞌiaaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jeeⁿ chjooꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya, joꞌ chii jeꞌ nncꞌoom sꞌaaya na wiꞌti tsꞌoom ja. Jnda̱ chii tꞌoomti jnda Lea, tyochjooꞌñeeⁿ seicajñoom juu Simeón, ndoꞌ xjeⁿꞌñeeⁿ tsoom: Ntyꞌiaaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwiluiindyo̱ tsꞌaⁿ na ticueeꞌ nꞌom nnꞌaⁿ, joꞌ na tquiatyeeⁿ cwiicheⁿ cwii jndaaya. Cwiicheⁿ cwindiiꞌ tꞌoomndaꞌ jnda Lea, juu seicajñoom Leví, ee tsonnaaⁿꞌaⁿ: Jeꞌ jeꞌ ja nntseiñꞌoomꞌñeti sꞌaya, ee jnda̱ seincwiiya ndyee ntseinaaⁿ. Jnda̱ nquia chii tꞌoomti jnda Lea, juu seicajñoom Judá, ee tsoom: Jeꞌ jeꞌ nntseitꞌmaaⁿꞌndyo̱ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ mana taticꞌoomti jnaaⁿ. Jnda̱ na ntyꞌiaaꞌ Raquel na tileicanda̱a̱ nncꞌoom jnaaⁿ ñequio Jacob, sꞌaanaꞌ na jnoomꞌm xjom Lea, joꞌ na tsoom nnom saaⁿꞌaⁿ: Catsaꞌ na nncꞌom ntseindaaya, ee xeⁿ tjaa joꞌ nncꞌio̱ya. ¿Aa Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwiluiindyo̱? Nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom tinquiaaⁿ na nncꞌom ntseindaꞌ. Luaaꞌ mosoya Bilha, cꞌoomꞌ ñꞌeⁿñê, cha na ntseinda jom nntsꞌaanaꞌ na ntseindaaya. Luaaꞌ sꞌaanaꞌ joꞌ na tquiaa Raquel mosoomꞌm Bilha nnom Jacob na catsꞌaanaꞌ chaꞌxjeⁿ scuuꞌ Jacob tsaⁿꞌñeeⁿ. Quia joꞌ tꞌoom Jacob ñequio yuscuꞌñeeⁿ, ndoꞌ tꞌoom cwii jnda yuscuꞌñeeⁿ ñequio Jacob. Jndii Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌoom na ñeseineiⁿya nnoom ndoꞌ sꞌaaⁿ yuu na matyꞌiomyanaꞌ ñꞌeⁿndyo̱, joꞌ na tquiaaⁿ cwii jndaaya. Tyochjoomꞌaaⁿ jñoom Dan. Jnda̱ chii cwiicheⁿ cwindiiꞌ seincuiindaꞌ Bilha cwiicheⁿ jnda Jacob, quia joꞌ tso Raquel: Tyochjoomꞌaaⁿ jndyu Neftalí, ee jeeⁿ ñeseijndo̱ya na nntseijomnaꞌ ja ñequio nomxjo̱o̱ya, ndoꞌ jeꞌ jnda̱ jnda̱a̱ sꞌaaya. Quia na ljeii Lea na tileicanda̱a̱ nncꞌoom jnaaⁿ, tquiaaⁿ mosoomꞌm Zilpa nnom Jacob na nluiiñe chaꞌxjeⁿ scuuꞌ Jacob. Jnda̱ na seincuii Zilpa jnda Jacob, tso Lea: Cwa jeeⁿ ya teijnoomya. Joꞌ chii tyochjoomꞌaaⁿ jndyu Gad. Jnda̱ chii seincuiindaꞌ Zilpa cwiicheⁿ jnda Jacob, quia joꞌ tso Lea: Cwa jeeⁿcheⁿ ndya neiⁿya, ee jeꞌ nluee ntyjelcuya na jeeⁿ neiⁿnco tsꞌo̱o̱ⁿya. Joꞌ chii tyochjoomꞌaaⁿ jndyu Aser. Tueꞌntyjo̱ cwii xuee tjaa Rubén jnda̱a̱, xcwe xjeⁿ na cwino̱o̱ⁿ lqueeⁿ trigo, ndoꞌ joꞌ joꞌ ljeiiⁿ ntꞌom ta̱ na jndyu mandrágoras. Tjachom joonaꞌ na mꞌaaⁿ tsoñeeⁿ Lea. Quia na ljeii Raquel ta̱ꞌñeeⁿ, tsoom nnom Lea: Cwii nayaꞌñeeⁿ, quiaaꞌ ntꞌom ta̱ mandrágoras no̱o̱ⁿya. ¿Aa matseiꞌtiuuꞌ titꞌmaⁿ na cweꞌ na tjeiꞌ sꞌaya? Nlajndyooꞌndyo̱ ta̱ mandrágoras ꞌnaaⁿꞌ ñejndaꞌ ñequio Jacob, tsjom jeꞌ nntsom ñꞌeⁿndyuꞌ. Quia joꞌ xjeⁿ na tyjeeꞌ Jacob na tmaaⁿ na jnaaⁿ jnda̱a̱, tjacatjomñe Lea jom. Jeꞌ wjaa nntsuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ ee jnda̱ teijndyoondyuꞌ ñequio ta̱ mandrágoras ꞌnaaⁿꞌ ñejndaaya. Tsjomꞌñeeⁿ tso Jacob ñequio Lea, joꞌ na seincuii Lea jnaaⁿ na jnda̱ ꞌom, ee jndii Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌoom na tyotseineiiⁿ nnom. Quia joꞌ tso Lea: Tyochjoomꞌaaⁿ jndyu Isacar, ee jom tquiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mawantjo̱ⁿya cantyja na tquiaya mosoya Zilpa nnom sꞌaya. Jnda̱ nquia chii seincuiinndaꞌ Lea cwiicheⁿ jnda Jacob na jnda̱ yom, joꞌ na tso Lea: Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnda̱ tquiaaⁿ cwii na jeeⁿ ya na macandaya. Jeꞌ jeꞌ sꞌaaya nncꞌoom na wiꞌti tsꞌom ja ee jnda̱ seincuiiya yom jnaaⁿ. Joꞌ chii tyochjoomꞌaaⁿ jñoom Zabulón. Na cwimanda̱ seincuii Lea joꞌ yuscu, juu seicañjoom Dina. Tjañjoomꞌ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom Raquel, joꞌ na tquiaaⁿ na tꞌom ntseinda tsaⁿꞌñeeⁿ, ndoꞌ jnaaⁿ najndyee seicañjoom José. Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnda̱ tjeiiⁿꞌeⁿ na cwicaluiꞌjnaaⁿꞌndyo̱ na tileicꞌom ntseindaaya. Toom cweꞌ na nñequiaaⁿ na nncꞌom ntꞌomcheⁿ ntseindaaya. Tso Jacob nnom Labán: Caꞌndiiꞌ ja na nncjo̱lcwa̱ꞌa tyuaaya, quiaaꞌ ntseindaaya ñequio lcuya nncjo̱cho̱ya, ee cantyja ꞌnaaⁿ joona joꞌ na ñesꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ, joꞌ chii jeꞌ caꞌndiiꞌ na nncjo̱ya. ꞌU ntyjiꞌ tcuundyuꞌ chiuu ñeseijndo̱ya na ñesꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ. Catsaꞌ cwii nayaꞌñeeⁿ caljooꞌndyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ ee jnda̱ tjaaꞌya cwenta na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matioꞌnaaⁿñe ja ee cantyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu. Catsuꞌ chiuu xjeⁿ ñecwantjomꞌ ja nntiomlꞌuaya ꞌu. ꞌU ntyjiꞌ tcuundyuꞌ cwanti ñeseijndo̱ ñesꞌaa tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ na ñejndo̱o̱ꞌa quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ. Cwiwendyee quiooꞌ tsmeiⁿꞌ na mꞌaaⁿ cwitjo̱o̱cheⁿ na nncwja̱a̱ya, jeꞌ cwanti jnda̱ teijndyendyeyoꞌ, ee xjeⁿ na tyja̱cheⁿ jnaⁿnaꞌ na matioꞌnaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu. Sa̱a̱ jeꞌ jeꞌ cwaaⁿ nnto̱ꞌa na nntsꞌaaya tsꞌiaaⁿ na nnco̱ya cha na nleijndaaꞌ ljoꞌ na macaⁿnaꞌ ja ñequio nnꞌaⁿ wꞌaya? Chiuu xjeⁿ lꞌue tsꞌom na nñelꞌuaya ꞌu? Meiⁿcwii ticatiomlꞌuaꞌ ja, cweꞌ quiaaꞌ na wanaaⁿ na nncjo̱ya yuu na mꞌaⁿ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ, nncwjiiꞌndyo̱ chaꞌtso canmaⁿ nchꞌu na ntomndye, ñequio canchꞌioo nchꞌu na jndye nnom ꞌnaaⁿ cho, jooyoꞌ nncwantjo̱ⁿya, ndoꞌ quia na nndyoꞌ na nndyocantyꞌiaꞌ cwanti quiooꞌ jnda̱ tantjo̱ⁿya, nljeiꞌ na matsꞌaaya chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ na nntsꞌaa tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ na quiiꞌntaaⁿ quiooꞌ ntsma̱a̱ⁿꞌa nljeiꞌ cwii quiooꞌ na tjaꞌnaⁿ ꞌnaaⁿ cachuu oo na tintomñe, quia joꞌ matsonaꞌ na ja jnda̱ xꞌua̱a̱ya quiooꞌ tsmeiⁿꞌ. Aya matseiyuꞌa ñꞌoom na matsuꞌ luaaꞌ. Sa̱a̱ majuuti xueeꞌñeeⁿ tjeiiꞌñe Labán chaꞌtso canchꞌioo na cho ꞌnaaⁿyuu ñequio jndye ntꞌomcheⁿ ꞌnaaⁿ, ñequio canchꞌioo ntquie na cho jndye nnom ꞌnaaⁿ, ndoꞌ chaꞌtso canmaⁿ ntyo na ntomndye, tquiaaⁿ jooyoꞌ na njndooꞌyoꞌ nnom ntseinaaⁿ. Jnda̱ chii tjachom quiooꞌñeeⁿ jnaaⁿ yuu na mꞌaaⁿ Jacob, tjaaⁿ chaꞌna ndyee xuee tyomꞌaaⁿ nato. Sa̱a̱ Jacob maxjeⁿ tyonoomꞌm ntꞌomcheⁿ canmaⁿ ntsmeiⁿꞌ Labán. Jacob tyochjeeⁿ luee nꞌoom álamo, castaño ndoꞌ nꞌoom ta̱lueeꞌ. Tyotseiñaaⁿ joonaꞌ cha na nleitquiooꞌ ꞌnaaⁿyuu canchiiꞌ. Jnda̱ chii tyotsa̱a̱ⁿꞌa̱ⁿ joonaꞌ yuu na tyowe quiooꞌñeeⁿ ndaa. Ndoꞌ quiooꞌñeeⁿ joꞌ joꞌ tyonda̱ꞌnomndyeyoꞌ. Ndoꞌ ncꞌe na yuu na meindyuaa nꞌoomꞌñeeⁿ tyolꞌayoꞌ na ljoꞌ, joꞌ chii canmaⁿ ntquie ñequio canchꞌioo ntquie tyoluiindye ndayoꞌ na cho ꞌnaaⁿyuu ñequio jndye ntꞌomcheⁿ ꞌnaaⁿ. Quia joꞌ Jacob tyocwjiꞌño̱o̱ⁿ quiooꞌ na cho ꞌnaaⁿyuu. Sa̱a̱ quiooꞌ na ntomndye tyoꞌooyoꞌ naquiiꞌntaaⁿ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ Labán. Luaaꞌ waa na tjachꞌeendyo̱naꞌ tmaaⁿꞌ canmaⁿ ntsmeiⁿꞌ Jacob, ee tyocwjiꞌño̱o̱ⁿ jooyoꞌ naquiiꞌntaaⁿ canmaⁿ ntsmeiⁿꞌ Labán. Tijoomti na cwinda̱ꞌnomndye quiooꞌ na ntꞌmeiⁿndye, matsa̱ꞌ Jacob nꞌoom na macwjeeⁿꞌeⁿ lcwaa yuu na cwiweyoꞌ ndaa, cha na cantyꞌiaayoꞌ joonaꞌ xjeⁿ na cwilꞌayoꞌ na ljoꞌ. Sa̱a̱ quia na cwiquie quiooꞌ na ntꞌa̱ndye, quia joꞌ ticatsa̱a̱ⁿꞌa̱ⁿ nꞌoomꞌñeeⁿ. Joꞌ chii machꞌeenaꞌ na quiooꞌ na ntꞌa̱ndye joꞌ joꞌ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ Labán, ndoꞌ quiooꞌ na ntꞌmeiⁿndye joꞌ joꞌ quiooꞌ ntsmeiiⁿꞌeⁿ. Luaaꞌ waa joꞌ na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ teityañe Jacob, tueꞌntyjo̱ na tꞌom jndye quiooꞌ ntsmeiiⁿꞌeⁿ, ndoꞌ tꞌom mosoomꞌm na naⁿnom ndoꞌ naⁿlcu. Tueꞌntyjo̱ cwii xuee jndii Jacob na cwilue ntseinda Labán: Jacob na tjeiiⁿ ꞌnaaⁿꞌ tsotya̱a̱ya, joꞌ chii ñequio joonaꞌ teityañe. Mati Jacob tqueeⁿ cwenta na taneiiⁿꞌ Labán jom chaꞌxjeⁿ quia najndyeecheⁿ. Quia joꞌ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Jacob: Cjaꞌlcweꞌ tyuaaꞌ tsotyeꞌ yuu na mꞌaⁿ nnꞌaⁿꞌ, ndoꞌ ja nncjo̱ñꞌa̱ⁿya ñꞌeⁿndyuꞌ. Seicwanom Jacob ñꞌoom na mꞌaaⁿ Raquel ñequio Lea, na nquioyaana yuu na mꞌaaⁿ na manoom canmaⁿ ntsmeiiⁿꞌeⁿ, chii tsoom nda̱a̱na: Mantyꞌiaya na tsotyeꞌyoꞌ taneiiⁿꞌeⁿ ja chaꞌxjeⁿ na ñetꞌomnaꞌ, sa̱a̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ tsotya̱ya ñequiiꞌcheⁿ na mꞌaaⁿñe ñꞌeⁿndyo̱. ꞌO manquiuꞌjndaaꞌndyoꞌ na ñeseijndo̱ya na ñesꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ tsotyeꞌyoꞌ, sa̱a̱ tsotyeꞌyoꞌ ñetquiuꞌnnꞌaaⁿ ja. Tiyo yo matseichueeⁿꞌeⁿ cwanti na mawantjo̱ⁿya. Sa̱a̱ meiiⁿ na ljoꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom tyooñequiaa na nntsꞌaaⁿ meiⁿcwii na wiꞌ ja. Yacheⁿ quia na ñetsoom no̱o̱ⁿya: Nntiomlꞌuaya ꞌu ñequio quiooꞌ na cho jndye nnom ꞌnaaⁿ, quia joꞌ chaꞌtso canmaⁿ ntquie cwilaꞌncuiiyoꞌ quiooꞌ na cho jndye nnom ꞌnaaⁿ. Ndoꞌ quia na ñetsoom: Nntiomlꞌuaya ꞌu ñequio quiooꞌ na cho ꞌnaaⁿyuu, quia joꞌ chaꞌtso canmaⁿ ntquie cwilaꞌncuiiyoꞌ quiooꞌ na cho ꞌnaaⁿyuu. Luaaꞌ sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tjeiiⁿꞌeⁿ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ tsotyeꞌyoꞌ ndoꞌ tquiaaⁿ jooyoꞌ no̱o̱ⁿ ja. Cwii xueeꞌñeeⁿ quia na tueꞌntyjo̱ na cwicanda̱nomndye canchꞌioo, tso̱ya ndaa na ntyꞌiaya canchꞌioo ndyo na cwicanda̱nom, ñequiiꞌcheⁿ quiooꞌ na cho ꞌnaaⁿyuu ñequio jndye ntꞌomcheⁿ ꞌnaaⁿ ñequio ꞌnaaⁿ caljeii. Naquiiꞌ ndaa na macatso̱ya joꞌ tjeiꞌ ángel ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom xueeya, quia joꞌ tꞌo̱ya nnoom: Luaa ja. Quia joꞌ tso ángelꞌñeeⁿ no̱o̱ⁿ: Queⁿꞌ cwenta, ee nntyꞌiaꞌ na chaꞌtsondye canchꞌioo ndyo na cwicanda̱nom, ñequiiꞌcheⁿ quiooꞌ na cho ꞌnaaⁿyuu ñequio jndye ntꞌomcheⁿ ꞌnaaⁿ ñequio ꞌnaaⁿ caljeii. Ndoꞌ jnda̱ tqueⁿya cwenta chaꞌtso ljoꞌ na machꞌee Labán ñꞌeⁿndyuꞌ. Ja Tyꞌo̱o̱tsꞌom na teitquiooꞌndyo̱ njomꞌ Betel yuu na tcoꞌ tsjo̱ꞌ na tqueⁿ ljuꞌ, ndoꞌ joꞌ joꞌ tjuꞌ cwii ñꞌoom nacjoꞌ na nntseicanda̱a̱ꞌndyuꞌ. Cwa jeꞌ quicantyjaꞌ caꞌndiiꞌ ñjaaⁿ, cjaꞌlcweꞌ ndyuaa yuu na tuiindyuꞌ. Jâ waa tsotya̱a̱ya tatjaꞌnaⁿꞌnaꞌ na nljoꞌ lua̱a̱ya. Jom yacheⁿ machꞌeeⁿ na chaꞌcwijom ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ jâ. Na̱a̱ⁿ jâ, mati teilꞌueeꞌñê ꞌnaⁿ na tquiaaꞌ na tmacoꞌñꞌeeⁿndyo̱, joꞌ chii ꞌnaaⁿꞌ tsotya̱a̱ya na tjeiꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌo̱o̱ⁿ, ꞌnaaⁿya joonaꞌ ndoꞌ ꞌnaaⁿ ndaaya. Joꞌ chii catsaꞌ chaꞌtso na jnda̱ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom njomꞌ na catsaꞌ. Quia joꞌ seijndaaꞌñe Jacob na wjaalcweeⁿꞌeⁿ ndyuaa Canaán yuu na mꞌaaⁿ tsotyeeⁿ Isaac. Tioom ntseinaaⁿ ñequio we scoomꞌm nacjoo quiooꞌ camellos, jnda̱ chii seitjoom chaꞌtso ꞌnaaⁿꞌaⁿ, mana tuo̱o̱ⁿ nato ñequio chaꞌtso quiooꞌ ntsmeiiⁿꞌeⁿ, na tantjoom tsꞌiaaⁿ na ñesꞌaaⁿ xjeⁿ na ñetꞌoom ndyuaa Padán Aram. Biocheⁿ na tja Labán cwii joo na tjanqueeⁿꞌeⁿ soo canmaⁿ ntsmeiiⁿꞌeⁿ, xꞌuee Raquel ntyꞌo̱o̱ na niom wꞌaana. Luaaꞌ waa na tquiuꞌnnꞌaⁿ Jacob Labán tsꞌaⁿ arameo, ticatsoom nnom tsaⁿꞌñeeⁿ na mawjaⁿ. Jleinoom tjachom chaꞌtso ljoꞌ na maleichom. Tyuaaꞌ teityꞌioom jndaa Éufrates, mana tjaaⁿ jo ndoꞌ naquiiꞌ ntsjo̱ na niom ndyuaa Galaad. Xuee jnda̱ ndyee jndii Labán na jnda̱ jleinom Jacob, quia joꞌ Labán ñequio nnꞌaaⁿꞌaⁿ tyꞌentyjo̱na. Xuee jnda̱ ntquieeꞌ tquieꞌntyjo̱na Jacob naquiiꞌ ntsjo̱ na niom ndyuaaꞌñeeⁿ. Ljo ljoondyo̱ tsjom jeꞌ. Sa̱a̱ majuu tsjomꞌñeeⁿ teitquiooꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Labán tsꞌaⁿ arameo, tso nnoom naquiiꞌ tsaⁿtsjomꞌm: Candiꞌ ñꞌoom na nntsjo̱o̱ya, tintsuꞌ ñꞌoom na jndeiꞌ nnom Jacob. Tueꞌntyjo̱ Labán Jacob naquiiꞌ ntsjo̱ Galaad. Ee joꞌ joꞌ tjameintyjeeꞌya Jacob, ndoꞌ majoꞌ joꞌ tjameintyjeeꞌ Labán ñequio nnꞌaaⁿꞌaⁿ. ¿Ljoꞌ saꞌ? ¿Chiuu na tquiuꞌnnꞌaⁿꞌ ja, ndoꞌ na jndyoꞌchuꞌ yolcu ntseindaaya, chaꞌxjeⁿ jndyoꞌchuꞌ nnꞌaⁿ na jnda̱ jnaⁿ yuu nacjoo naquiiꞌ tiaꞌ? ¿Chiuu na tquiuꞌnnꞌaⁿꞌ ja, ndoꞌ na cweꞌ ntyꞌiu jndyoꞌ, tiꞌseicandiiꞌ ja? Xeⁿ cwii to na ntyjiiya na mandyoꞌ, tꞌmaⁿndyo̱ ntyja̱a̱ya ñequio na neiⁿnco nꞌo̱o̱ⁿ, ndoꞌ ja seijndaaꞌndyo̱ na nntjo̱ꞌ nomꞌ ñequio arpa na nntsjo̱o̱ya na cjaꞌtoꞌ. Meiⁿ cweꞌ tinquiaaꞌ na nncꞌua̱ya ntsmaⁿꞌ ntseindaaya ñequio ntseindacantyjo̱ya, saꞌ chaꞌxjeⁿ cwii tsꞌaⁿ na ntjeiⁿñe. Ja meiⁿchjoo tijndeiꞌnaꞌ na nntsꞌaaya na ta̱ꞌ chaꞌtsondyoꞌ, sa̱a̱ tsjom seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ tsotyeꞌ ñꞌeⁿndyo̱, tso no̱o̱ⁿ: Candiꞌ ñꞌoom na nntsjo̱o̱ya, tintsuꞌ ñꞌoom na jndeiiꞌ nnom Jacob. Mayuuꞌ na jeeⁿ ndyaꞌ ñeꞌcjalcweꞌ waaꞌ tsotyeꞌ, joꞌ chii jnda̱a̱ jndyoꞌ. Sa̱a̱ ¿ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na xꞌueeꞌ ntyꞌo̱o̱ ꞌnaⁿya? Sꞌaanaꞌ na nquiaya ꞌu, seitiuuya na ñequio na jndeiꞌ na nncwjiꞌ yolcu ntseindaꞌ lꞌo̱o̱ya. Xeⁿ na ljoo mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na maleichuu ntyꞌo̱o̱ ꞌnaⁿꞌ, cueꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ, ndoꞌ xeⁿ na mantyꞌiaꞌ na maleiñꞌo̱ⁿya cwii ꞌnaⁿꞌ, quia joꞌ cjaꞌñꞌoomꞌ juunaꞌ. Sa̱a̱ xjeⁿꞌñeeⁿ ticaljeii Jacob na Raquel xꞌueeⁿ ntyꞌo̱o̱ꞌñeeⁿ. Tjaquieeꞌ Labán naquiiꞌ wꞌaaliaa ꞌnaaⁿꞌ Jacob, jnda̱ chii tjaqueⁿꞌeⁿ wꞌaaliaa ꞌnaaⁿꞌ Lea, mati wꞌaaliaa ꞌnaaⁿ yolcu na cwindyeꞌntjom, sa̱a̱ maxjeⁿ tîcaljeiiⁿ ntyꞌo̱o̱ ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Jnda̱ jlueeⁿꞌeⁿ wꞌaaliaa ꞌnaaⁿꞌ Lea, tjaaⁿ wꞌaaliaa ꞌnaaⁿꞌ Raquel. Sa̱a̱ Raquel tjaaꞌñê ntyꞌo̱o̱ꞌñeeⁿ nacjeeꞌ tiooꞌ camello, jnda̱ chii tjawacatyeeⁿ nacjooꞌnaꞌ. Chaꞌwaa naquiiꞌ wꞌaaliaaꞌñeeⁿ tyolꞌue Labán ntyꞌo̱o̱ꞌñeeⁿ, sa̱a̱ maxjeⁿ tîcaljeiiⁿ joonaꞌ. Ta, tintseiliooꞌndyuꞌ na tiquintyjaya ñjaaⁿ. Ee jeꞌ xcwe na matjo̱ⁿya ñoomꞌa. Maxjeⁿ tîcaljeii Labán ntyꞌo̱o̱ ꞌnaaⁿꞌaⁿ meiiⁿ na tyolꞌuetcuuñê joonaꞌ. ¿Ljoꞌ seitjo̱o̱ndyo̱ njomꞌ, ljoꞌ jnaⁿya waa na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ queeⁿ tsꞌomꞌ na jndyoꞌntyjo̱ꞌ ja? Jnda̱ ntyꞌiaꞌñe chaꞌtso ꞌnaⁿya, ndoꞌ ¿ljoꞌ ljeiꞌ naquiiꞌ ntaaⁿnaꞌ na tjeiiꞌa naquiiꞌ waꞌ? Catsa̱ꞌ joonaꞌ jo nda̱a̱ nnꞌaⁿꞌ ndoꞌ jo nda̱a̱ nnꞌaⁿya, chaꞌ na joona caluena ꞌñeeⁿ jaa na mayuuꞌ ñꞌoom na matseineiⁿ. Naquiiꞌ na 20 chu waa ñesꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ, meiⁿjom ndiiꞌ ticaꞌndiya na cweꞌ luiꞌ nta canmaⁿ oo canchꞌioo ntsmeiⁿꞌ. Meiⁿjom ndiiꞌ tiquiaya meiⁿ ñecwii catsmaⁿ chjoo tsmeiⁿꞌ. Meiⁿjom ndiiꞌ ticwaꞌchoya quiooꞌ na jnda̱ tja̱ lꞌa quiooꞌ wjee na wawaꞌ. Xeⁿ nchii na ja ñetiom lꞌuaya joyoꞌ njomꞌ, aa na xuee aa na tsjom na nleixꞌueeñe quiooꞌ tsmeiⁿꞌ, ñesaꞌ na ñetiom lꞌuaya joyoꞌ njomꞌ. Quia na xuee ñeꞌquio̱o̱ya na jmeiⁿꞌ ntyjiiya, ndoꞌ quia na tsjom ñeꞌquio̱o̱ya na teiⁿya. 20 chu tꞌo̱o̱ⁿya naquiiꞌ waꞌ, sa̱a̱ luaa jeꞌ teijnoomya, 14 chu sꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ cantyja ꞌnaaⁿ we yolcu ntseindaꞌ, ndoꞌ yom chu sꞌaaya tsꞌiaaⁿ na tantjo̱ⁿya quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ nmeiiⁿ, ndoꞌ tiyo yo ñeseichuiꞌ chiuu xjeⁿ na ñetantjo̱ⁿya. Xeⁿ nchii na Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ Abraham ndoꞌ na ñeseitꞌmaaⁿꞌñe tsotya̱ya Isaac ñetꞌoomñe ñꞌeⁿndyo̱, ntyjiiya na jñomꞌ ja na meiⁿcwii tjaa ljoꞌ tquiaaꞌ no̱o̱ⁿya, sa̱a̱ ntyꞌiaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na ñeseichjooꞌnaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya nawiꞌ na ñetjo̱ⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌiaaⁿ na ñesꞌaaya, macantyja ꞌnaaⁿꞌ luaaꞌ na seitiaaⁿꞌaⁿ ꞌu tsjom. Yolcumꞌaⁿꞌ maxjeⁿ ntseindaaya, ndoꞌ ndana nmeiⁿꞌ maxjeⁿ ntseindacantyjo̱ya, ndoꞌ canmaⁿmꞌaⁿꞌ maxjeⁿ canmaⁿ ntsma̱a̱ⁿꞌa, ndoꞌ chaꞌtso na mantyꞌiaꞌ nmeiⁿꞌ ꞌnaⁿya. Sa̱a̱ meiiⁿ na ljoꞌ, ¿ljoꞌ ya ntyjii nntsꞌaaya ñequio ntseindaaya ndoꞌ ñequio ndana? Joꞌ chii candyoꞌ nꞌmaaⁿya cwii ñꞌoom na nlaꞌcanda̱a̱ꞌya, chaꞌ na juunaꞌ nncwjiꞌyuuꞌñenaꞌ cantyja ꞌnaaⁿya wendyo̱. Quia joꞌ seiwe Jacob cwii tsjo̱ꞌ ndoꞌ tcoomꞌm juunaꞌ, jnda̱ chii tsoom nda̱a̱ nnꞌaaⁿꞌaⁿ: Calatjomꞌyoꞌ ljo̱ꞌ. Chaꞌtsondyena jlatjomna ljo̱ꞌ, lꞌana cwii tmaaⁿꞌ joonaꞌ. Jeꞌ tmaaⁿꞌ ljo̱ꞌwaa cwiluiiñenaꞌ cwii na macwjiꞌyuuꞌñe cantyja ꞌnaaⁿya wendyo̱. Ndoꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom queⁿ cwenta cantyja ꞌnaaⁿya wendyo̱, xjeⁿ na taxocanda̱a̱ nntyꞌiaandyo̱ ntyja̱a̱ya, xeⁿ na nlcoꞌwiꞌ yolcu ntseindaaya, ndoꞌ xeⁿ na maꞌcoꞌ ñequio ntꞌomcheⁿ yolcu, quia joꞌ meiiⁿ na tjaaꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ cꞌoom na ndoꞌ na ljoꞌ, sa̱a̱ manquiiti Tyꞌo̱o̱tsꞌom nncwjiꞌyuuꞌñê ñꞌoomꞌñeeⁿ. Cantyꞌiaꞌ tmaaⁿꞌ ljo̱ꞌwaa ndoꞌ tsjo̱ꞌ na tco̱o̱ꞌa naquiiꞌ ntaaⁿya luaaꞌ, we nmeiⁿꞌ cwilaxmaⁿ ꞌnaⁿ na cwitjeiꞌyuuꞌndye na tjaaꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ jaa nncwinomꞌ ꞌnaⁿwaa na nntsꞌaa wiꞌ xꞌiaaꞌ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ welo Abraham ndoꞌ welo ja Nacor cuꞌxeeⁿ jaa ñꞌeⁿndyuꞌ. Tjuꞌ Jacob ñꞌoomꞌñeeⁿ nacjoomꞌm na nntseicana̱a̱ⁿ juunaꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tyotseitꞌmaaⁿꞌñe tsotyeeⁿ. Xqueⁿ taꞌñeeⁿ seicwjee Jacob quiooꞌ na tquiaaⁿ cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ndoꞌ tqueeⁿꞌñê nnꞌaaⁿꞌaⁿ na nlcwaꞌna. Chaꞌtsondye naⁿꞌñeeⁿ tcwaꞌna ndoꞌ xqueⁿ taꞌñeeⁿ jndana. Teincoo cwiicheⁿ xuee cwitsjoom ya teicantyja Labán, tꞌom ntsmaⁿꞌ ntseindacantyjoom ndoꞌ yolcu ntseinaaⁿ. Jnda̱ chii tioꞌnaaⁿñê joona ndoꞌ mana tjalcweeⁿꞌeⁿ ndyuaaⁿꞌaⁿ. Tja Jacob nato na wjaⁿ, joꞌ joꞌ tjomñê ntꞌom ángeles ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nquiocatjomndye jom. Luaa cwii tmaaⁿꞌ sondaro ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ na seicajñoom joꞌ joꞌ Mahanaim. Jñom Jacob ntꞌom nnꞌaⁿ ndyuaa Seir, jo ndoꞌ yuu na jndyu Edom, na cꞌoolacandiina xioom Esaú na nncweⁿꞌeⁿ. Luaa ñꞌoom tsoom nda̱a̱na: Canduꞌyoꞌ nnom tiꞌxio̱o̱ Esaú: Chaꞌwaa xuee ñetꞌo̱o̱ⁿya na mꞌaⁿ Labán, ndoꞌ jeꞌ mꞌaⁿ catsondye ntsma̱a̱ⁿꞌa, canom, canmaⁿ, mosoya na naⁿlcu ndoꞌ naⁿnom. Matseicwano̱ⁿya ñꞌoomwaa na mꞌaaⁿꞌ na cwiluiindyuꞌ ta, ee ntyjaaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya na nleitquiooꞌ na ya tsꞌomꞌ ñꞌeⁿndyo̱. Queⁿndyoꞌ, cjaaya. Mayuuꞌ, cjaaya. Caꞌndya̱a̱ya ndyuaa meiⁿ. Calaꞌtyuaꞌyoꞌ. Cjaaya. Caꞌndya̱a̱ya ꞌo. Queⁿndyoꞌ, cjaaya. Cjaaya. Calaꞌtyuaaꞌyoꞌ. Caꞌndya̱a̱ya ꞌo. Jnda̱ na tquielcweꞌ nnꞌaⁿ na jñom Jacob, jluena nnoom: Saayâ na mꞌaaⁿ tiꞌxioꞌ Esaú, ndoꞌ mañoom na ndyocatjomñê ꞌu ñequio 400 naⁿnom. Jeeⁿ seicatyꞌuenaꞌ Jacob quia na jñeeⁿ na ljoꞌ. To̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ we ntmaaⁿꞌ nnꞌaⁿ na ñꞌeeⁿ ñꞌeⁿñê, majoꞌti sꞌaaⁿ ñequio canmaⁿ, catsondye ndoꞌ camellos, ee seitioom: Xeⁿ na Esaú ñoom nacjooꞌ cwii tmaaⁿꞌ na nntsꞌaaⁿ tiaꞌ ñꞌeⁿndyena, quia joꞌ cwiicheⁿ tmaaⁿꞌ nnda̱a̱ nleinom. Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaꞌ weloya Abraham ndoꞌ cwentaaꞌ tsotya̱ya Isaac, ꞌu tsuꞌ no̱o̱ⁿya na candyolcweꞌa ndyuaaya na mꞌaⁿ nnꞌaⁿya, ndoꞌ nntsaꞌ na tjaꞌnaⁿ ljoꞌ nntjo̱ⁿya. Ja ticatsonaꞌ na nncꞌoomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ ja ndoꞌ na nñequiaaꞌ na neiⁿya chaꞌxjeⁿ na jnda̱ ñesaꞌ ñꞌeⁿndyo̱. Quia na teitꞌio̱ya jndaa Jordán waa macanda̱ ñꞌo̱ⁿya tsꞌoomlꞌeiiꞌa, sa̱a̱ jeꞌ jnda̱ mamꞌaⁿ we ntmaaⁿꞌ nnꞌaⁿ ꞌnaⁿya. Cwii nayaꞌñeeⁿ cwjiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ ja lꞌo̱ tiꞌxio̱o̱ya Esaú, ee macatyꞌua̱ya xeⁿ na nncwjeeⁿꞌeⁿ ndoꞌ nntseicwjeeⁿ yocanchꞌu ñequio tsondyeena. Ndoꞌ ꞌu tsuꞌ no̱o̱ⁿya: Tjaꞌnaⁿ ljoꞌ nntjomꞌ, ndoꞌ jndye ntseindaꞌcantyjoꞌ nncꞌom, chaꞌna jndye teiꞌ ꞌndyoo ndaaluee na xocanda̱a̱ nquincho tsꞌaⁿ. Joꞌ joꞌ tsoo Jacob tsjomꞌñeeⁿ, ndoꞌ ꞌnaⁿ na maleichom tjeiiꞌñê ntꞌom na nntsꞌaaⁿ naya tiꞌxioom Esaú: canchꞌioo, canmaⁿ, camellos, catsondye ñequio canom. Jnda̱ chii tquiaaⁿ cwii cwii tmaaⁿꞌ quiooꞌmꞌaⁿꞌ nda̱a̱ mosoomꞌm, ndoꞌ tsoom nda̱a̱na: Catsaꞌjndyeeꞌyoꞌ ndoꞌ matquia cantyjo̱ cwii cwii tmaaⁿꞌ quiooꞌmꞌaⁿꞌ naxeⁿꞌ cwiicheⁿ tmaaⁿꞌ. Quia na nntjomndyuꞌ tiꞌxio̱o̱ya Esaú, ndoꞌ nncwaxꞌeeⁿ ꞌndyoꞌ ꞌñeeⁿ nnom mandiꞌntjomꞌ, yuu wjaꞌ ndoꞌ ꞌñeeⁿ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ nmeiⁿꞌ wjaꞌchuꞌ, quia joꞌ luaa ñꞌoom catsuꞌ nnoom: Nmeiiⁿ quiooꞌ na machꞌee Jacob naya ꞌu ta Esaú, jom cwiluiiñê tsꞌaⁿ na mandiꞌntjom njomꞌ ndoꞌ nqueⁿ quia ndyontyjo̱ na nquia̱a̱ⁿꞌâ. Mañejuu ñꞌoom tsoom nnom tsaⁿ na jnda̱ we, tsaⁿ na jnda̱ ndyee ndoꞌ chaꞌtso naⁿ na ꞌoocho ntmaaⁿꞌ quiooꞌñeeⁿ, tsoom nda̱a̱na: Quia na nntjomndyoꞌ Esaú, majuu ñꞌoomwaaꞌ canduꞌyoꞌ nnoom. Mati canduꞌyoꞌ nnoom quia ndyontyjo̱ Jacob tsꞌaⁿ na mandiꞌntjom njomꞌ joo na nquia̱a̱ⁿꞌâ. Nntseintycwiiya na jeeⁿ matseiliooꞌñê ñꞌeⁿndyo̱ ñequio naya na tyuaaꞌti matseicwano̱ⁿya na mꞌaaⁿ. Nntsꞌaacheⁿnaꞌ na cantyja ꞌnaaⁿꞌ luaaꞌ nncoꞌñoom ja ñequio na xcweeꞌ tsꞌoom. Luaaꞌ waa na jñoomñetyeeⁿ ꞌnaⁿ na machꞌeeⁿ naya, ndoꞌ nqueⁿ ljooꞌñê yuu na waa wꞌaaliaa tsjomꞌñeeⁿ. Mañejuuti tsjomꞌñeeⁿ teicantyja Jacob ñequio we scoomꞌm ndoꞌ we yolcu na cwindyeꞌntjom nda̱a̱ naⁿꞌñeeⁿ ñequio 11 ntseinaaⁿ. Seicwatyꞌioom joona cwii joo yuu na tinjoom mꞌaⁿ ndaa jndaa na jndyu Jaboc ñequio chaꞌtso ꞌnaaⁿna. Jnda̱ na ljooꞌñe Jacob na ñequeⁿ. Xjeⁿꞌñeeⁿ to̱ꞌ cwii tsaⁿsꞌa na tyono̱ⁿ ñꞌeⁿñê hasta xjeⁿ na teixueecheⁿ. Sa̱a̱ jnda̱ na ntoꞌ yuꞌñeeⁿ na tileinda̱a̱ nnaⁿ jom, tmeiⁿꞌ ndaꞌ yuu na ñjoomꞌ tcweeⁿꞌeⁿ, mana jluiiꞌnom tseiꞌtcwiꞌ Jacob. Quia joꞌ chii tso yuꞌñeeⁿ nnoom: Caꞌndii ja, ee jnda̱ mawixuee. Tixocaꞌndiya ꞌu xeⁿ ticatioꞌnaaⁿndyuꞌ jndyeeꞌ ja. ¿Ljoꞌ jndyuꞌ? Ja jndyuya Jacob. Jeꞌ tachii Jacob jndyuꞌ, jeꞌ jndyuꞌ Israel, ee ñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñejno̱ⁿꞌ mati ñequio nnꞌaⁿ ndoꞌ jnda̱ jnaⁿndyuꞌ. Catsuꞌ ljoꞌ jndyuꞌ. ¿Chiuu na xueya mawaxeꞌ? Jnda̱ chii tioꞌnaaⁿñe jom. Quia joꞌ seicajndyu Jacob joꞌ joꞌ Penuel, ee tsoom: Jnda̱ ntyꞌiaandyo̱ ntyja̱a̱yâ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ meiiⁿ na ljoꞌ ndicwaⁿ wando̱ꞌa. Jnda̱ jaawinom Jacob Penuel xjeⁿ na jluiꞌnom ñeꞌquioomꞌ, sa̱a̱ ntjeiⁿ jaacaⁿ ee na wiꞌ yuu na ñjoomꞌ tcweeⁿꞌeⁿ. Joꞌ chii hasta xjeⁿ jeꞌcheⁿ ntseindacantyjo Israel tiquitquiina luii na tꞌuiinaꞌ yuu na ñjoomꞌ tcwiꞌ quiooꞌ. Quia na ljeii Jacob na mandyo Esaú ñequio 400 naⁿnom na nquioñꞌeeⁿ ñꞌeⁿñê. Lea, Raquel ñequio Zilpa cwjiꞌndyo̱ꞌ joona ñequio ndaana. Jnda̱ chii tcoꞌjñeeⁿ yolcu na cwindyeꞌntjom ñequio ndaa naⁿꞌñeeⁿ, ndoꞌ nanqueⁿꞌ naⁿꞌñeeⁿ wjaantyjo̱ Lea ñequio ntseindaa tsaⁿꞌñeeⁿ, ndoꞌ na macanda̱ wjaantyjo̱ Raquel ñequio José. Jnda̱ chii tcoꞌñejñeeⁿ ndoꞌ seintyjanquiooꞌñê xqueeⁿ hasta na tquieꞌ nnom nomtyuaa, ntquieeꞌ ndiiꞌ sꞌaaⁿ na ljoꞌ hasta xjeⁿ na tueꞌcañoomcheⁿ tiꞌxioom. Sa̱a̱ tiꞌxioom Esaú jndeii jleinom tjacatjomñe jom, taxcweeñe jom ndoꞌ tꞌuu ntsmaaⁿꞌaⁿ, wendyena tyueena. Nda̱nquia chii ntyꞌiaa Esaú na meintyjeeꞌ yolcu ndoꞌ yocanchꞌu, joꞌ na taxꞌeeⁿ, tsoom: ¿ꞌÑeeⁿ nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ? Nmeiⁿꞌ ntseindaaya na tquiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quia joꞌ tyꞌentyjaaꞌ yolcu na cwindyeꞌntjom ñequio ndana, jlaꞌntyjanquiooꞌndyena nqueⁿna hasta na tquieꞌ nda̱a̱na nomtyuaa. Jnda̱ chii majoꞌti sꞌaa Lea ñequio ntseinaaⁿ. Na cwimanda̱ tjantyjaaꞌ José ñequio Raquel, majoꞌti lꞌana. Jeꞌ jeꞌ, ¿ljoꞌ matseitiuuꞌ nntsaꞌ ñequio chaꞌtso ntmaaⁿꞌ quiooꞌ na jndyotjomndyo̱? Nmeiⁿꞌ quiooꞌ na matsꞌaaya naya ꞌu cha na caljoya tsꞌomꞌ ñꞌeⁿndyo̱. Xonda̱a̱ tiꞌtyjo̱ya, ja maniom ꞌnaⁿya. Tiyuuꞌ, sa̱a̱ cwii nayaꞌñeeⁿ coꞌñomꞌ ljoꞌ na matsꞌaaya naya ꞌu. Ee jeꞌ mantyꞌiaya na jnda̱ ljoya tsꞌomꞌ ñꞌeⁿndyo̱. Jeꞌ mantyꞌiaya ꞌu chaꞌxjeⁿ na ntyjiiya na mantyꞌiaya nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ee ñequio na xcweeꞌ tsꞌomꞌ toꞌñomꞌ ja. Cjaaya, ja jo̱jndya̱a̱ya. Are xioya, ꞌu mantyjiꞌ na yocanchꞌu ncꞌuaaꞌndyena ndoꞌ canmaⁿ ñequio quiooꞌ ntquie na mꞌaⁿ ꞌndaandye nda. Xeⁿ na jeeⁿ ncweꞌ jndyaayoꞌ ñecwii xuee nncwje chaꞌtsondye ñꞌeⁿyoꞌ. Joꞌ chii yati na ꞌu ta cjaꞌjndyeeꞌ jo no̱o̱ⁿ ndoꞌ ja jo̱ cheⁿndyo̱ cheⁿ xjeⁿ ncꞌeeꞌ quiooꞌ na ꞌoojndyee ndoꞌ xjeⁿ ncꞌeeꞌ yocanchꞌu. Quia na ntꞌom naⁿnom na tquioñꞌeeⁿ ñꞌeⁿndyo̱, ꞌndiya joona ñꞌeⁿndyuꞌ. Tintsaꞌ, ja tiñeꞌtseiliuꞌa ꞌu. Mañejuuti xueeꞌñeeⁿ tjalcweꞌ Esaú ndyuaa Seir. Ya Jacob tueⁿꞌeⁿ ndyuaa Canaán na jnaaⁿ ndyuaa Padán Aram, ndoꞌ tcoomꞌm wꞌaaliaa ꞌnaaⁿꞌaⁿ jo nnom tsjoom na jndyu Siquem. Ñequio 100 sꞌom seijnda Jacob cwii tyuaa na mꞌaⁿ ntseinda Hamor, tsotye Siquem, ndoꞌ joꞌ joꞌ tcoomꞌm wꞌaaliaa ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Jnda̱ chii sꞌaaⁿ cwii tio joꞌ joꞌ ndoꞌ seicañjoom juunaꞌ El Elohé Israel. Yuscundyuaa jnda Jacob ñequio Lea na jndyu Dina, tjaaⁿ na mꞌaⁿ yolcundyuaa na mꞌaⁿ ndyuaaꞌñeeⁿ. Joꞌ na ljeii Siquem jom, jnda Hamor tsꞌaⁿ heveo na cwiluiitquieñe nda̱a̱ nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ ndyuaaꞌñeeⁿ. Tꞌuii Siquem Dina ñequio na jndeiꞌnaꞌ ndoꞌ tꞌoom ñꞌeⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ. Jnda̱ chii sꞌaanaꞌ na jeeⁿ tjaweeꞌ tsꞌoom yuscuꞌñeeⁿ, joꞌ na tyolꞌueeꞌñê chiuu nntsꞌaaⁿ cha na mati yuscuꞌñeeⁿ nncꞌoom na neiiⁿꞌ jom. Joꞌ na seineiiⁿ ñequio tsotyeeⁿ Hamor, tsoom: Cjaꞌ ñomcaaꞌ na mꞌaaⁿ tsotye yuscumꞌaaⁿꞌ ee ja ñeꞌcamaⁿꞌco̱ya juu. Cjaꞌ cwaaⁿ ntseindaaya. Jndii Jacob na sꞌaa jndeiiꞌñe Siquem na tꞌoom ñequio Dina. Sa̱a̱ tjaljoꞌ tso Jacob ee na ticꞌoomndye ntseinaaⁿ, nda̱a̱ tyꞌena ñequio quiooꞌ, joꞌ chii hasta na tquiena cheⁿ tsoom nda̱a̱na. Tjaa Hamor tsotye Siquem na mꞌaaⁿ Jacob na tjatseineiiⁿ ñequio tsaⁿꞌñeeⁿ. Quia na tquie ntseinda Jacob, jndyena ljoꞌ tuii, jeeⁿ cwajndii seijmeiⁿꞌnaꞌ joona, jlaꞌliooꞌndyena. Ee luaaꞌ cwii ñꞌoom jnaaⁿꞌ na jeeⁿ tꞌmaⁿ matseijnaaⁿꞌnaꞌ Israel, na Siquem cweꞌ tꞌuii toom yuscu jnda Jacob. Quia joꞌ seineiiⁿ Hamor ñꞌeⁿ naⁿꞌñeeⁿ, tsoom: Tiꞌjndaaya Siquem jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ neiⁿncooꞌ ntyjeeⁿ yuscutyjeeꞌyoꞌ. Cwii nayaꞌñeeⁿ quiaꞌyoꞌ juu na nncocooꞌ ñꞌeⁿñê, calꞌaꞌyoꞌ na nntsꞌaanaꞌ na nnꞌaaⁿndyo̱, cha na jâ nncꞌuncoo̱yâ ñequio yolcundaꞌyoꞌ ndoꞌ ꞌo jeꞌ nncꞌuncooꞌyoꞌ ñequio yolcundaa jâ. Caljooꞌndyoꞌ na nncꞌomꞌyoꞌ naquiiꞌntaaⁿyâ, tyuaawaa cwaa na xjeⁿ ꞌnaⁿꞌyoꞌ, cꞌomꞌyoꞌ nnomnaꞌ, calajndaꞌyoꞌ ndoꞌ canda̱a̱ꞌyoꞌ, calajndaꞌyoꞌ ndyuaa. Matsꞌaaya tyꞌoo nda̱a̱ꞌyoꞌ na calayuꞌ ñꞌoomwaaꞌ. Ja nñequiaya meiⁿ ljoꞌcheⁿ na nntaⁿꞌyoꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Ndoꞌ mati nñequiaya jndye ntꞌomcheⁿ naya, sa̱a̱ quiaꞌyoꞌ na wanaaⁿ na nmaⁿnco̱ya ñꞌeⁿ nomtyjeeꞌyoꞌ. Xocanda̱a̱ nñequiaayâ nomtyja̱a̱yâ na cwii tsaⁿsꞌa na tyooluii circuncisión juu, ee xeⁿ na luaaꞌ nluii cantyja ꞌnaaⁿ jâ, luaaꞌ cwii ñꞌoom jnaaⁿꞌ. Sa̱a̱ wanaaⁿ cweꞌ na chaꞌtso naⁿnom na mꞌaⁿ naquiiꞌntaaⁿꞌyoꞌ nluii ñꞌeⁿndyena chaꞌxjeⁿ na tuii ñꞌeⁿndyo̱ jâ. Quia ljoꞌcheⁿ nnda̱a̱ nmaꞌcoꞌyoꞌ ñequio yolcundaa jâ ndoꞌ jâ nmaco̱o̱yâ ñequio yolcundaa ꞌo. Ndoꞌ nncꞌo̱o̱ⁿyâ naquiiꞌntaaⁿꞌyoꞌ cha na nntsꞌaanaꞌ na ñecwii tsjoomya. Sa̱a̱ xeⁿ ticalꞌaꞌyoꞌ ñꞌoomwaaꞌ, quia joꞌ jâ ꞌndya̱a̱yâ ljoo. Tancuee Hamor ñequio tiꞌjnaaⁿ Siquem na caluii chaꞌxjeⁿ na cwilue nquio Dina. Titseiyooñe Siquem, mantyja tuii na ljoꞌ ñꞌeⁿñê. Quia joꞌ tyꞌena ñequio tsotyeeⁿ ꞌndyootsꞌa tsjoomꞌñeeⁿ yuu na cwinda̱a̱na ndoꞌ cwilajndana. Joꞌ joꞌ jluena nda̱a̱ nnꞌaⁿ: Nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ nnꞌaⁿ na ya ñꞌoom jaa ñꞌeⁿndye, nncꞌomna ndyuaameiiⁿ na nlajndana ndoꞌ nnda̱a̱na. Jaa ya na nncꞌunco̱o̱ya ñequio yolcundana ndoꞌ joona ya na nncꞌuncona ñequio yolcundaa jaa. Sa̱a̱ joꞌ xeⁿ jaa nlayuuꞌa ñꞌoomwaa na cwiqueⁿna na nlꞌaaya. Chaꞌtso naⁿnom na mꞌaⁿ naquiiꞌntaaⁿya nluii circuncisión joona chaꞌxjeⁿ na cwiluii ñequio naⁿmꞌaⁿꞌ. Chaꞌtso ꞌnaaⁿna ñequio chaꞌtso quiooꞌ njmeiⁿꞌna laxmaⁿnaꞌ na ꞌnaaⁿya cweꞌ na nlayuuꞌa ñꞌoom na cwiluena, quia joꞌ joona nljooꞌndyena ñꞌeⁿndyo̱. Chaꞌtsondye naⁿnom na jnda̱ toꞌntyjo̱ ntyuu na maya nncꞌootiaꞌ, jlaꞌjomna ñꞌoom na tso Hamor ñequio tiꞌjnaaⁿ Siquem ndoꞌ mana tuii circuncisión joona. Xuee na jnda̱ ndyee na tuii circuncisión joona ndoꞌ ndicwaⁿ wiꞌ nquiuna, xueeꞌñeeⁿ tja Simeón ñequio Leví, nquio Dina, tyꞌequieꞌna naquiiꞌ tsjoom ndoꞌ ñequio ncjo espada jlaꞌcwjeena chaꞌtso ñꞌeⁿ naⁿnom na mꞌaⁿ joꞌ joꞌ. Mañequio xjo espada jlaꞌcueeꞌna Hamor ñequio tiꞌjnaaⁿ Siquem, jnda̱ chii tjeiiꞌna Dina naquiiꞌ waaꞌ Siquem. Jnda̱ chii mati tquieꞌcañom ntꞌomcheⁿ ntseinda Jacob, tco̱ꞌna nacjoo lꞌoo ndoꞌ tyꞌechoñꞌeⁿna chaꞌtso ꞌnaⁿ, chaꞌ na njoom na jluiꞌjnaaⁿꞌñe na ntyjeena. Tyꞌechona canmaⁿ, catsondye, canom ndoꞌ chaꞌtso ljoꞌ na niom naquiiꞌ tsjoomꞌñeeⁿ, ndoꞌ tyꞌechona yocanchꞌu ñequio yolcu na pra̱so. Tso Jacob nnom Simeón ñequio Leví: Jeꞌ nnꞌaⁿ cananeos ñequio nnꞌaⁿ ferezeos nncꞌomna na jndoona ja, nlaꞌtjomndyena na nñequiona nacjoya, ndoꞌ ja tijndye nnꞌaⁿ matseixmaⁿya, nlaꞌcueeꞌna ja ñequio nnꞌaⁿ wꞌaya. Quia joꞌ, ¿aa matyꞌiomyanaꞌ na catsꞌaa Siquem chaꞌcwijom sculjaaꞌ ntyja̱a̱yâ? Tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Jacob: Cjaꞌ yuu na jndyu Betel, joꞌ joꞌ catsaꞌ cwii tio cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na teitquiooꞌñe njomꞌ xjeⁿ na tjaꞌleinomꞌ tiꞌxioꞌ Esaú. Quia joꞌ tso Jacob nda̱a̱ nnꞌaaⁿꞌaⁿ ñequio nda̱a̱ nnꞌaⁿ na ꞌooñꞌeeⁿ ñꞌeⁿñê: Catjeiꞌyoꞌ chaꞌtso ntyꞌo̱o̱ na cwileichoꞌyoꞌ naquiiꞌntaaⁿꞌyoꞌ. Xeⁿ jnda̱ canda̱ꞌyoꞌ ndoꞌ calajndyoondyoꞌ liaꞌyoꞌ. Calatyuaꞌyoꞌ cjaaya Betel, ee laꞌñeeⁿ nntsꞌaaya cwii tio yuu na nntseitꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na teijndeii ja xjeⁿ na wiꞌ ñetjo̱ⁿya ndoꞌ na ñꞌeⁿ ñꞌeⁿndyo̱ meiⁿyuucheⁿ na jo̱ya. Tquiana chaꞌtso ntyꞌo̱o̱ na cwileiꞌchona nnom Jacob ñequio ntyjaaꞌqui na ntyjaa luaꞌquina. Ndoꞌ Jacob tyꞌioom joonaꞌ xꞌee cwii tsꞌoom sndaaꞌ na meintyjeeꞌ nndyooꞌ Siquem. Quia na jluiꞌna tsjoom Siquem, sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na seicatyꞌuenaꞌ nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ njoom na niom nndyooꞌ joꞌ joꞌ. Joꞌ chii ticꞌoontyjo̱ naⁿꞌñeeⁿ ntseinda Jacob. Tueeꞌ Jacob ñequio chaꞌtsondye nnꞌaaⁿꞌaⁿ na ñꞌeeⁿ ñꞌeⁿñê tsjoom na jndyu Naxuee, ndoꞌ mati jndyunaꞌ Betel na waanaꞌ ndyuaa Canaán. Joꞌ joꞌ sꞌaaⁿ cwii tio ndoꞌ seicajñoom tyuaaꞌñeeⁿ El-betel, ee quia na tjaleinoom tixioom Esaú, joꞌ joꞌ teitquiooꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom. Quia na tjalcweꞌ Jacob na jnaaⁿ Padán-aram, teitquiooꞌñenndaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom ndoꞌ tioꞌnaaⁿñe jom. ꞌU jndyuꞌ Jacob, sa̱a̱ jeꞌ tachii luaaꞌ jndyuꞌ, jeꞌ jeꞌ jndyuꞌ Israel. Ja cwiluiindyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na chaꞌtso waa najndeii, cꞌom jndye ntseindaꞌ ncuꞌ ndoꞌ ntseindaꞌ nchjoꞌ. Ñequio ntseindaꞌ ꞌu nntsꞌaanaꞌ cwii tsjoomnancue tꞌmaⁿ, ndoꞌ jndye njoom nquiom, ndoꞌ mana quiiꞌntaaⁿ ntseindaꞌ nchjoꞌ nluiꞌndye nnꞌaⁿ na nncꞌom reyes. Quia joꞌ mana tja Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnda̱ seineiiⁿ ñequio Jacob. Ndoꞌ Jacob seiweeⁿ cwii tsjo̱ꞌ, tcoomꞌm juunaꞌ yuu na seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌeⁿñê. Jnda̱ chii tqueⁿljoomꞌm juunaꞌ, seicweeⁿꞌeⁿ seitye ñequio winom nacjooꞌnaꞌ ndoꞌ seicajñoom joꞌ joꞌ Betel. Jnda̱ chii tyꞌena, ꞌndyena Betel, xjeⁿ na tueꞌntyjo̱ na seincuii Raquel cwii tyochjoo, jeeⁿ jndeiꞌnaꞌ tuiiñe. Xjeⁿꞌñeeⁿ ntquiaa mꞌaaⁿnaꞌ na nlquiena Efrata. Tintyꞌueꞌ ee jnda̱ seincuiꞌ cwiicheⁿ tyochjoo. Sa̱a̱ xjeⁿꞌñeeⁿ jom mañeꞌcueeⁿꞌeⁿ, joꞌ chii xjeⁿ na cwimanda̱ na cwimañꞌoom jñeeⁿꞌeⁿ na mañeꞌcueeⁿꞌeⁿ, seicajñoom tyochjooꞌñeeⁿ Benoni, sa̱a̱ tsotye tyochjooꞌñeeⁿ seicajndyu jom Benjamín. Luaaꞌ waa na tueꞌ Raquel ndoꞌ tyꞌiuuna jom nato na wjaa Efrata, jeꞌ jndyu tsjoomꞌñeeⁿ Belén. Nacjooꞌ tseiꞌtsuaaꞌ Raquel sꞌaa Jacob cwii tmaaⁿꞌ ljo̱ꞌ na maꞌmo̱ⁿnaꞌ tseiꞌtsuaaꞌ Raquel hasta xjeⁿ jeꞌcheⁿ. Joꞌ joꞌ jnaⁿ Israel, tjaaⁿ teinoom yuu na waa wꞌaantyee na jndyu Edar, ndoꞌ joꞌ joꞌ ljooꞌñê. Na mꞌaⁿtyeⁿ Israel ndyuaaꞌñeeⁿ ndoꞌ tjantyjaaꞌya Rubén yuscu na cwiluiiñe chaꞌcwijom scuuꞌ tsotyeeⁿ na jndyu Bilha, tꞌueeⁿ juu, mana tꞌoom ñꞌeⁿñê. 12 ntseinda Jacob. Ntseinaaⁿ ñequio Lea, joꞌ Rubén tsaⁿtquiee, Simeón, Leví, Judá, Isacar ndoꞌ Zabulón. Ntseinaaⁿ na tꞌom ñequio Raquel, joꞌ José ñequio Benjamín. Ntseinaaⁿ na tꞌom ñequio Bilha, yuscu na mandiꞌntjom nnom Raquel, joꞌ Dan ñequio Neftalí. Ndoꞌ ntseinaaⁿ na tꞌom ñequio Zilpa, yuscu na tyondiꞌntjom nnom Lea, joꞌ Gad ñequio Aser. Nmeiⁿꞌ ntseinda Jacob na tuiindye ndyuaa Padán-aram. Tja Jacob, tjacnoomꞌm tsotyeeⁿ Isaac tsjoom na jndyu Mamre, mati jndyunaꞌ Arba oo Hebrón. Joꞌ joꞌ tyomꞌaaⁿ Abraham ndoꞌ Isaac. Jnda̱ jnda̱a̱ꞌ 180 chu Isaac quia na tueeⁿꞌeⁿ. Jeeⁿ jnda̱ tquieñe Isaac quia na tjaaⁿ na nntjomñê ñequio nnꞌaaⁿꞌaⁿ na ñetꞌom teiyo, tyꞌiuu ntseinaaⁿ jom, Esaú ñequio Jacob.